Kita punya eksplorasi. Saya bawakan daripada Kampung Tajau Laut, Kudat. Jadi saya ditemani oleh kawan-kawan yang ada di sini. Di kereta sini ada Ming Congit mau tuksu di sini. Ada Ming Congit mau tuksu di sini. Sama itu saja. Boleh, kawan, ah? Nelo, terima kasih, kawan. Ada treasure box. Envan, terima kasih. Flora, terima kasih. Ada treasure box, kamu pigi ambil dulu, kawan, ah. Itu treasure box, lepas itu untuk punch card. Untuk punch card, kawan. Jadi, kita kasih tinggal dorang di sini lah, kita berjalan bersendirian. Yang explorer lain, ini banyak explorer lain sini ni, kawan. Cuma dorang jalan pi sana, hutan simpan. Nih. Boleh, kawan? Saya tinggal sambil goreng rempeyek kacang. Eh, jual rempeyek kacang kah? Sarah. Mungkin dia jual rempeyek kacang, kawan. Kamu boleh pigi follow dia. Sambil-sambil kamu beli rempeyek kacang. Baru live, kawan. Ren, terima kasih. Baru live. Carol Han. Aku takut. Terima kasih. Yang tiada koin, kawan, kamu boleh ambil itu untuk punch card, kawan, ah. NCO, terima kasih. Jadi, lokasi kita hari ini terletak di Tajau Laut, Kudat. Di dalam video TikTok itu, saya cuma kasih post satu lokasi saja. Yang itu rumah pernah kena jumpa mayat perempuan, lepas tu pernah kena renovate. Ada lah keluarga pigi tinggal di sana, kawan. Cuma tidak bertahan lama lah cerita diorang, kawan, ah. Sebab diorang konon-konon seringkali ternampak itu sosok perempuan yang berlegar-legar di luar kawasan itu rumah. Bukan di dalam, kawan, di luar kawasan itu rumah. Itu di antara cerita di dalam video TikTok saya. Tapi ada satu simpang berdekatan sini lah, kawan. Saya tidak tahu di mana itu simpang. Ada satu tu nah, yang pernah ditemui mayat pemandu taksi yang kena bunuh dan kena buang di sini. Itu kesian, kawan, ah. Jadi ini jalan Tajau ini banyak bah dia punya cerita ni, kawan. Di jalan Tajau ini. Terlampau banyak dia punya cerita sebenarnya. Sebab itu kamu tidak nampak satu pun kereta limpas dari tadi, kamu tidak nampak satu pun motor limpas dari tadi. Banyak cerita dia. Tu kamu pigi follow dulu si Sarah, kawan. Mana tahu kamu boleh DM-DM dia untuk beli dia punya keropok, kawan. Dia punya rempeyek. Kita support kawan-kawan kita di sini dalam, kawan. Boleh ya? Hadir tambah lega. Cliff, terima kasih sudah datang, kawan. Macam ada suara. Tapi masih best itulah, kawan, masih orang itulah. Diorang masih ada di sana, mungkin diorang yang menyanyi tu. Will Bolos, terima kasih. Terima kasih, kawan. Mari kita masuk dulu di sini, kawan, ah. Kita simpang di sini dulu. Nda tahu di tonton kah berjalan? Kita simpang di sini dulu, kawan. Ai. Ai. Kawan, terima kasih. Kawan, terima kasih. Tidak juga saya nampak, kawan, ah. GT Sigit, kawan, terima kasih. Teo Farid, terima kasih. Os, terima kasih. Ken, terima kasih, kawan. Mari tap-tap screen. Zara, terima kasih dari Penampang, kawan. Sesak sudah napas saya, kawan, ah. Terus Madi Adirman, terima kasih. Ni kah jalan dia tu, saya lupa sudah, kawan, ah. Ada satu laluan hutan, mana, nah ini lah, ini. Kita masuk dulu di sini lah, cuma tidak panjang dan saya tidak tahu internet dia bagus atau tidak. Jadi dulu ni, dorang pernah jumpa mayat pemandu Grab sini, kawan, ah. Pemandu taksi di sini. Dari ini adalah jalan raya bukan utama, yang menghubungkan pergi Tajau Darat, Tajau Laut, untuk pergi sana simpang mau pergi di KK, begitu. Ini jalan ni keluar pergi simpang di KK, kawan. Cuman daripada kita duduk jam 9 lebih tadi kita live, sampai pukul 11, 12 sekarang, kawan, ah, 11.30. Tiada satu pun kereta yang limpas di sini. Memang sunyi ni kalau malam ini jalan, kawan. Sebab ada satu jalan lagi yang sebelah sana bah. Diorang akan ikut tu jalan satu di sana. Jadi memandangkan tempat ini sunyi, banyak kejadian-kejadian pembuangan mayat kena buat di sini. Terutama sekali di kawasan sini dorang pernah menemui jasad seorang pemandu taksi di dalam ni nah, kawan. Dan di rumah tempat kita pigi di sana, dorang pernah nampak jasad seorang wanita dalam keadaan yang tidak bernyawa. Mungkin kena logor lah, kawan, ah. Kena logor, lepas tu kena buang di sana. Sadap juga yang kena logor, dia bilang, tapi kena bunuh, kesian, kawan, ah. Kena buang di sana, jadi matilah, matilah, kawan, itu mayat. Itu perempuan, kawan. Kawan, terima kasih, Repteh. Kawan yang belum punch card, tolong. Terima kasih, kawan. Terima kasih. Zera, Adam, terima kasih. Bagi kawan yang mempunyai kelebihan daripada segi rezeki, kamu boleh berkongsi yang itu, kawan. Satu orang satu saja. Mungkin kamu ada rezeki yang berlebihan, kamu boleh kongsikan yang itu, kawan, ah. Satu orang satu saja, jangan satu orang dua. Kawan, terima kasih semua. Bongsu, terima kasih. Mari kita masuk di dalam. Kita pergi tengok. Tolong punch card, kawan. Petsi, terima kasih. Itu membantu loh, kawan, di dalam kita punya competition. Kita ada di Gold Elite. Di hadapan 4300 poin saja. Sikit, kawan, ah. Sikit dah. Terima kasih, Victor. Begini, kawan, dia punya perjalanan masuk di sini ini tidak jauh nih, tidak jauh nih, kawan. Jalanan yang mungkin boleh masuk kereta juga lah, tapi di sini saya tidak tahu di sebelah mana tergelupuk itu mayat pemandu taksi yang kena bunuh, mungkin di tempat lain kena rompak lah, kawan. Biasanya begitu. Macam di Tuaran tu, dia bunuh sedia dari dalam kereta, baru dorang pigi hantar di sana Sabandar, Tuaran. Yang itu mayat pemandu Grab, yang orang KB, kesian. Yang di sini saya tidak tahu, mungkin orang dari mana, mungkin juga daripada Kudat ini sendiri, mungkin juga dibunuh daripada tempat lain lah. Lepas tu kena buang di sini. Di kawasan sini lah kena buang tu, dia bilang, di laluan ni nah. Gelap bah ini, kawan, kalau kamu tidak kasih on lampu. Jovi, terima kasih. Kawan semua, terima kasih, Rachel, Julius, Lester. Gelap ni, kawan, lah. Terlampau gelap yang ini jalan ni. Jadi, kereta pun jarang lalu-lalang kalau malam. Diorang senang-senang lah kalau dapat mayat daripada tempat lain, diorang bunuh, diorang rompak, diorang pigi buang di sini. Nda tahu sejauh mana dalam dia lah, kita tengok sajalah, kawan, ah. Terima kasih semua, kawan. Itu treasure box, kawan. Daripada si Kaja, kamu pigi follow dulu, kawan, ah. 500 koin untuk 500 orang. Kamu pigi follow dulu itu Kaja, baru kamu pigi ambil dia punya koin. Untuk kita punch card, kawan. Terima kasih. Terima kasih semua. Mari kita sama-sama kasih jalan itu wishlist, kawan. Itu wishlist itu supaya kita dapat menang Gold Elite untuk fandom punya, kawan. Fandom punya saja. Ini tidak tahu jalan pergi mana, kawan, ah. Dia macam laluan orang juga loh. Jangan di depan ada orang. Oh tidak, sampai sini saja. Ini jalan dibuatnya untuk apa sebenarnya, kawan? Daripada tepi jalan sana, itu jalan raya sudah ni nah. Daripada tepi jalan, ini jalan kena bina untuk apa, kawan? Sampai di depan ini, tonton kau berjalan, sini saja, kawan, dia punya jalan. Untuk apa sebenarnya? Grace, Uncle, terima kasih. Mon, Yen, Rachel, terima kasih ya. Paku, terima kasih, kawan. Untuk kamu punya punch card itu sangat berharga, kawan, ah. Betul-betul sangat, sangat berharga. Boleh, kawan? Jadi yang belum punch card, bantu punch card lah. Legacy, Inspirasi, terima kasih. Kita masuk dulu, kita pigi tengok, kawan. Dia macam sampai hujung sini saja dia punya jalan, tonton kau berjalan. Macam sini saja, kawan, ah, dia punya jalan. Tapi macam ada kesan orang pigi masuk sini baru. Ni, kamu boleh nampak ada plastik ni. Ni, ada aura. Macam tiada juga, Mon. Macam biasa saja. Dia sampai hujung sini. Jadi tujuan ini jalan kena buat untuk apa? Eh, tidak, ada masuk lagi tu nah. Oh, ada masuk jalan orang, kawan, ni nah. Kalau rumah orang di kawasan sini memang tiada, kawan. Saya kasih terbang drone tadi memang tiada. Di sinilah, kawasan laluan inilah ni, dorang pernah jumpa itu mayat pemandu teksi. Cuma aura dia mau cakap ada kah? Tiada juga, kawan, sikit betul. Tapi mau terkencing lah. Aja, kawan, mau terkencing. Kawan, terima kasih semua kawan-kawan. Ada ladang kelapa sawit. Ada pigi rumah-rumah, ada pigi rumah. Hati-hati. Alisa, terima kasih. Kawan, bantu tap-tap screen, kawan. Bantu-bantu untuk punch card sebelum jam 12. Jam 12 kita punch card lagi balik. Boleh? Ronald, terima kasih. Ten, terima kasih. Terima kasih, kawan. Kalau ada 700 orang pigi punch card nanti, kita dapat 70,000 poin secara percuma, kawan. Sebab satu punch card menghasilkan 100 poin. Kalau ada 700, 70,000 sudah. Ini ada laluan ni nah, kawan, ah. Saya tidak tahu pergi mana juga. Jangan ada rumah orang di bawah. Macam ada, macam laluan orang, kawan, ah. Cuma kereta sampai sini sajalah. Kereta boleh jalan juga, tapi sampai sini saja, kawan, kalau kereta. Tapi ini macam ada jalan laluan turun pergi di bawah. Tadi kami kasih terbang drone, tiada ini. Tiada. Berita Sabahan, Angela, terima kasih. Adi, terima kasih, Adi. Terima kasih, kawan-kawan. Kita ada di Gold Elite nombor 1 juga lah, kawan. Tapi 4,900 poin saja kita kasih tinggal dorang di bawah kita. Sangat susah lah oh, kawan. Kat, terima kasih. Terima kasih. Live Fest kita pun di nombor 4 juga. Sangat susah untuk pigi nombor 3 sudah. Sebab dorang main PK besar. Kita tidak main PK besar. Main PK budak-budak saja. Jadi di nombor 5 kita itu ada si Daud. Daus 241, gila. Joseph, terima kasih. Jalan pigi kebun, macam. Uncle si Salim kacau girlfriend. Jangan lagi kamu pigi kawan dia. Mungkin tempat memburu lah. Kita kasih tinggal ini kawasan, kita pigi di sana rumah. Kawan, ha? Ada satu rumah bah di sana, kawan. Yang tempat kita mau pigi hari ini, dia punya rumah terletak di sana atas bukit. Yang macam kamu tengok di dalam video TikTok, kawan. Yang itu rumah. Dulu pernah orang tinggal. Lepas tu kena kasih biar. Rumah lama lah. Rumah lama sudah, kawan. Lepas tu pernah kena kasih biar lama. Jadi penduduk kampung di Tajau Laut ini, menurut cerita dorang, kawan, panas ini dalam, kawan, ah. Panas di sini dalam. Cuma tidak aura lah, tidak meremang bulu roma. Penduduk Tajau Laut di sini pernah digemparkan dengan penemuan jasad seorang wanita yang tidak bernyawa terbaring di dalam itu rumah. Kalau perempuan saja yang punya mayat, kawan, dalam fikiran saya mesti dia kena rogol, kena bunuh, lepas tu kena buang. Dalam fikiran saya, kawan. Kalau lelaki, mustahil ada orang mau rogol lelaki, kawan, ah. Kalau mayat lelaki, mayat lelaki ada tu, dia bilang. Pernah tu mayat lelaki kena jumpa sana, dia bilang. Dirogol, dibunuh, lepas tu kena buang sana. Siapa mau rogol lelaki? Kawan, gitu. Tidak mungkin lah, kawan, ah. Jadi mayat perempuan saja di dalam saya punya minda, mungkin dia kena rogol, lepas tu kena buang di sana, gitu. Itu. Sana dia punya rumah, kawan. Jadi selepas itu punya cerita, sudah beberapa lama berlalu, adalah anu, kawan, ah. Adalah orang pigi renovate itu rumah, pemilik kepada ladang itu rumah. Mungkin, kawan, ah, ladang bah itu, ladang kelapa sawit. Tonton kau berjalan, eh, puki. Ai. Pemilik kepada ladang kelapa sawit itu, dorang pigi renovate lah itu rumah untuk kasih tinggal pekerja mungkin kah begitu. Jadi adalah orang pigi tinggal. Selepas siap itu rumah kena renovate balik, adalah orang pigi tinggal, kawan, itu rumah. Jadi dorang tinggal di sana. Selang berapa lama, dorang pindah balik. Dorang tidak tahan konon tinggal di sana. Sebab bila siang-siang, nah, bukan malam lagi, kawan. Bila siang-siang hujan-hujan panas begitu, dorang selalu nampak kelibat perempuan yang berkeliaran, berlegar-legar di luar itu rumah. Cerita dorang lah, saya tidak tahu betul atau tidak, kawan, ha, sebab saya ni dengar cerita daripada orang saja. Aku takut. Ada 50 koin, kawan. Selfie, terima kasih. Kamu pigi follow dulu dorang, kawan. Daripada nombor 1 sampai nombor 10, tolong, kawan. Tolong, kawan. Pigi dulu follow dorang. Mari kita pigi di sana rumah. Jauh sikit lah. Tu nah base, kawan, ha. Jadi susah sikit mau rasa aura. Base itu. Ada orang di sana empat orang kah? Susah sikit, kawan. Jojo, terima kasih sudah datang. Mister Lan, punch card, kawan. Bantu untuk punch card. Jam 12 kita punch card lagi, kawan, ah, beramai-ramai. Supaya kita boleh kasih tinggal dorang sejauh yang boleh. Dan Pulau Kaja, terima kasih. Kamu pigi follow dorang, kawan. Jam 12 lagi, kawan. Kita punch card beramai-ramai. Satu koin, satu koin saja. Den, terima kasih. Jam 12. Selamat malam, Pi. Selamat malam. Bau racun sini. Saya tercium bau racun. Mungkin racun kelapa sawit lah. Ini kan kelapa sawit. Jadi saya tercium bau racun. Kita berjalan sampai di atas bukit tu nah, kawan. Di atas bukit, di pertengahan itu bukit lah, kita akan jumpa satu rumah. Yang itulah cerita dia tu, kawan. Ada mayat pernah kena jumpa di sana. Mayat seorang wanita, konon lah. Mayat seorang wanita yang pernah kena jumpa di dalam itu rumah, menurut cerita diorang. Seram bah konon tu cerita diorang, kawan. Cuma kadang-kadang saya ni macam yang tidak makan saman. Kalau saya ni macam yang tidak makan saman, kawan. Seram-seram pun kadang-kadang saya berlenggang berjalan, kan? Hati-hati nanti ada ular. Jos, terima kasih. Terima kasih, kawan. Kasih tukar kamu punya hadiah begini, nah, live fest saja, kawan. Satu-satu koin kah, berapa-berapa koin kah. Kasih tukar pergi yang macam live fest itu. Supaya apa? Supaya tidak anu, supaya kita tidak bazir, kawan. Supaya semua kena kira. Live fest kena kira, fandom kena kira. Bagus itu, kawan. Kita fokus itu saja. 5,000 poin kita di nombor 1, kawan, ah. Dekat lah itu, kawan. Sangat dekat. Jam 12 lagi, kawan. Kita cuba kasih jauh jarak itu live fandom, kawan, ah. Mana itu, ah? Oh, ini nah di atas. Dekat sudah, kawan. Dekat sudah. Untuk itu rumah dekat sudah. Kenapa macam kabur? Ai. Macam kabur kan? Eli, Aden, terima kasih. Hujan mai tidak? Tidak, tidak hujan. Kenapa macam kabur ni? Tadi okey saja pun. Kawan, kamu pergi follow dulu dorang, kawan. Rena, Don, terima kasih. Kabur kan? Tadi okey saja bah. Sini atas tu rumah, kawan. Mau naik ni jalan mau pergi di atas sana. Itu rumah. Jadi cerita dorang, sama itu yang pernah tinggal. Baru saya lap kamera tadi, kita cuba lap lagi lah. Kita cuba lap lagi lah, kawan. Cerita orang yang pernah tinggal di rumah ini, selepas ini rumah pernah kena jumpa jasad seorang wanita dalam keadaan yang tidak bernyawa, kawan. Jadi, bila sudah kena jumpa itu mayat perempuan, lepas tu adalah orang pergi renovate ini rumah untuk tinggal, kawan. Kawan, terima kasih, Johnny, terima kasih. Untuk tinggal. Tidak boleh, kawan, ha? Kenapa ini? Macam Android ja. GT, teng, terima kasih. Terima kasih, kawan. Kenapa ini? Berita Saban, Johnny, Tony, terima kasih. Bolehlah, kawan, ah. Bolehlah, marilah. Edike, terima kasih, Jabol. Jadi, terima kasih. Jadi, selepas ini rumah sudah siap dibina balik, kawan, ah, renovate lah nama dia. Dorang ubah suai balik ni rumah supaya masih boleh kena tinggal. Sana di atas bukit bah itu, kawan. Nah kan ada budak sini. Bila ku tak di sini, tetaplah kau bernyanyi. Pastikan padaku bahwa kamu kan baik-baik saja. Sini kau. Mari kau main bola ni. Sini kamu. Siapa-siapa yang datang daripada kalangan para jin yang ada di sini sekarang. Saya pahidu juga kamu ni ada di sini. Saya tahu juga kamu ada di sini. Cuma masalah dia, kamu kasih menyala dulu ini bola. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadamul khadam. Ya khadamul jin. Ya khadamul roh. Ya khadamul ghaib. Ya khadamul jasad. Litus dirah jin. Ya rijal ghaib. Ukhruj. Hadir. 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 Wahai jin. Wahai bangsa iblis yang ada di sini. Kedatangan saya bukan ingin berteman dengan kamu. Bukan ingin membawa kamu balik. Tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Kalau ini adalah tempat kamu, kalau kamu adalah jin yang menumpang di kawasan ini, saya mencabar perwujudan kamu untuk hadir malam ini, nampak senampak-nampaknya dan dengar sejelas-jelasnya. Lakukan pergerakan ataupun bunyi, atau nyalakan bola-bola yang saya letakkan di atas jalan bagi menandakan kamu ada di kawasan ini. Wujud. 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 Hadir. Ada bau bah, kawan, sini. Saya nda tahu juga bau apa, tapi ada bau. Thank you, kawan, terima kasih, kawan. 8 minit lagi untuk kita punch card, kawan. Kita tunggu itu bola, kawan. Kita tunggu itu bola dulu. Saya mau pergi bakar setanggi, kawan. Saya mau pergi bakar setanggi. Yang dorang percaya itu setanggi boleh memanggil makhluk-makhluk dari alam ghaib. Tapi tidak tahu, kita tengok sama-sama saja, kawan. Kita cuba bakar setanggi lah. Saya tercium bau budak yang baru bangun dari tidur bah, kawan. Itu asap saya, kawan, asap rokok ni. Cuba kamu kasih menyala tu bola. Kalau bilang bodoh, saya rasa kamu ndak bodoh ni. Daripada kamu punya budak-budak sampai kamu punya leluhur, keluar kamu ni malam. Kasih nampak lah kelibat-kelibat kamu sini. Kasih goyang-goyang juga tu bola. Mana tahu saya berbesar hati mau kasih makan kamu ni malam. Apa pendapat kamu? Ada getek sikit. Kawan, bantu punch card, kawan. Yang belum punch card, bantu punch card, kawan. Bantu dulu punch card, punch card. Satu koin saja, kawan. Saya bakar setanggi dulu. Boleh? Boleh, kawan. Bantu punch card. Kita bakar setanggi, kawan. Bibi, terima kasih, Bibi. Terima kasih, kawan. Terima kasih, Boyok. Terima kasih. Terima kasih semua kawan-kawan. Kita bakar setanggi, kawan, ah. Ini adalah setanggi. Setanggi batang hitam yang digunakan orang India untuk sembahyang. Yang ini, ada tujuh wangian ni, kawan. Tujuh wangian, salah satu daripada dia adalah kayu gaharu, yang mana diorang percaya wangi kayu gaharu itu disukai oleh alam-alam gaib. Betul atau tidak, tidak tahulah. Semok, terima kasih. Sumandak, terima kasih. Mari, kawan, kita coba pacak di sana ujung. Assalamualaikum, waalaikumsalam, ya ma'syaral jin, ya rijal gaib. Anam la asilahunna litakuni sadakat. Anam lihadatil jin. Anam litus jirah jin. Ya ma'syaral jin. Ukhruj. Hadir. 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 Wahai jin, wahai bangsa iblis yang ada di sini. Kedatangan saya bukan ingin berteman dengan kamu, bukan ingin membawa kamu balik. Tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Kalau ini adalah tempat kamu, kalau kamu adalah jin yang menumpang di kawasan ini, saya mencabar perwujudan kamu untuk hadir malam ini. Nampak senampak-nampaknya dan dengar sejelas-jelasnya. Lakukan pergerakan ataupun bunyi, atau nyalakan bola-bola yang saya letakkan di atas tanah bagi menandakan kamu ada di kawasan ini. Wujud. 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 Hadir. Tidak juga mau menyala, kawan. Ai, tonton kau berjalan. Tidak juga menyala, kawan. Saya tidak tahu tadi, kawan, ah. Sementara saya duduk mau pergi cucuk itu setanggi, sebelum saya pergi cucuk itu setanggi di sana, kawan, saya nampak ada satu warna merah di atas ni nah. Pokok kelapa. Kalau pokok kelapa sawit ni, kawan, ni nah. Ini tonton napuki. Apa ini? Binatang munsang. Munsang kali, munsang kali. Munsang. Munsang binatang tu, kan. Ada gaut. Tu nah. Munsang, munsang. Disuluh baru menyala itu binatang, kawan. Kalau disuluh baru menyala itu binatang. Kalau tidak disuluh, dia masih menyala. Tu, munsang ni, munsang ni. Ini bukan hantu, kawan. Kamu jangan percaya hantu. Susah betul mau jumpa benda-benda makhluk gaib ini, kawan. Itu munsang lah. Kalau kau suluh, dia menyala, itu binatang. Tapi kalau kau tidak suluh, dia menyala, itu bukan sudah, kawan, ah. Sedia-sedia kau atur selipar kau. Munsang kali ni, kawan, ah. Sedapnya ni. Kenapa sini orang Tajau Laut tidak pernah makan munsang kah? Sedapnya ni, kawan. Mana sudah itu? Tu? Bukan. Bukan munsang. Slow loris. Tenerukut. Slow loris, kawan, tu nah dia. Slow loris yang pelan-pelan tu. Pelan-pelan dia pergi kedai. Tu nah. Slow loris. Lari, jangan lari lah. Tondoyutung, slow loris. Saya tidak tahu lah apa nama kamu panggil, kawan. Kalau di bahasa Dusun dia, tondoyutung. Tu nah dia. Memang binatang lah, kawan. Tu. Tondoyutung lah, bukan temening lah, tondoyutung, kawan. Kukang. Comel, comel. Lutung lah, lutung, ya. Oh, bukan pusas. Pusas juga. Boleh makan ini, kawan. Zoom sikit. Kita zoom sikit lah. Kita tengok mana sudah dia. Mana sudah itu, ah? Tu nah. Dia tidak tengok sini sudah. Pemalu bah ni, kawan. Binatang itu, kawan, ah. Jadi, menurut cerita yang saya dapat mengenai tempat ini, kita sambung lagi lah. Sedap loh itu, kawan, campur pucuk ubi. Kau panggang dulu, baru kau campur pucuk ubi, kawan. Jadi, menurut cerita yang saya dapat daripada tempat ini, itu rumah, kawan. Selepas kena renovate, diorang yang tinggal di rumah itu seringkali melihat perempuan berkeliaran di kawasan sini, kawan. Nah, perempuan, sosok perempuan yang berkeliaran di kawasan sini, siang-siang hari pun baik. Jangan tunggu malam lah. Siang-siang hari pun baik. Diorang selalu nampak, kawan. Perempuan itu datang dengan baju putih, rambut dia panjang, berjalan-jalan di sini. Sinilah terutama, kawan, sini. Sini di atas ni nah, yang jalan mau pergi di rumah itu, bukan di rumah dia, kawan, nah. Bukan di rumah dia. Sosok perempuan, ada aura, kawan, nah. Tonton kau, ada aura. Ada aura. Berdiri sudah bulu roma saya. Sosok perempuan, kawan, yang berjalan-jalan konon-konon di sini. Itu. Anu, kawan, apa, tonton kau berjalan, mengamput, anjing, marak puki dia, marak puki dia, anu, berkilat-kilat. Berkilat, kawan. Bukan di dalam itu rumah, kawan. Di sini konon berjalan-jalan. Siang pun baik. Bukan malam. Bukan malam, kawan. Bukan diorang nampak itu perempuan waktu malam, waktu siang. Cerita diorang lah. Cerita diorang, kawan. Saya tidak tahu betul atau tidak. Sini di atas tu rumah dia. Diorang pergi renovate konon di sana di atas itu rumah. Kena tinggal itu rumah. Lepas tu siang-siang berjalan-jalan konon tu perempuan di sini. Biarpun siang, hujan panas lah terutama. Kita ambil ni bola lah, tidak menyala, kawan, ah. Kita mau pergi tu rumah tu. Kita mau pergi tu rumah juga. Boleh, kawan? Kawan, duduk jam 12, mari, kawan. Kita kasih belas punch card. Betul-betul berhabis kita punch card. Semua punch card, kawan. 900 orang kah, 1,000. Semua berhabis punch card, kawan. Terima kasih semua, Eric, terima kasih. Kita berhabis punch card untuk kasih tinggal sikit itu si Daus. Si Daus, kawan. Si Daus, kawan, si Daus di nombor 5 bah. Kuat bah dia. Dia betul-betul supporter dia ada jual mentua, kawan. Kita kasi tinggal dia baru 10,000, easy-easy, kawan. Kemarin kita kasi tinggal dia 100,000. Dia potong juga. Punya supporter ada jual mentua, kawan. Confirm. Jadi kita ambil ni bola lah. Kita pergi di atas. Jangan lag lah. Terima kasih, Arke, terima kasih. Kejap, kawan, ah. Masih lagging lagi. Kita punya line masih lagging. Lag kah? Ni nah, ada setanggi kita bakar. Flora, Owen, terima kasih. Dan PC so cute, terima kasih. Invite cikgu. Siapa Jo? Kejap, kawan. Nanti kita invite cikgu. Kamu punch card dulu di sini, kawan. Kamu punch card dulu gelang-gelang tangan. Itu yang wishlist inilah. Wishlist saja, kawan. Satu orang satu saja. 299 koin ataupun yang 99 koin kah? Satu orang satu saja. Biarpun yang sudah antar kemarin, kalau dia mau antar hari ini boleh sudah, kawan. Sudah kena tutup itu tirai kemarin. Jauh yang boleh, kawan, untuk di sana di Gold Elite. 5,300. Kaja, terima kasih. Eric. Kawan, tidak lagging kan, kawan? Di Butot, terima kasih, Di, terima kasih. Baru 5,900 koin, kawan, kita kasih tinggal. 6,000. Nah, kan diorang pun berhabis, kawan. Nah, nombor 2 kita di Gold Elite. Diorang pun berhabis. Mari kawan-kawan, kita ramai-ramai. Kita ramai-ramai kasih tinggal dia jauh-jauh. 6,700, 6,900. Gemos, Popo, terima kasih. Terima kasih, kawan-kawan. Terima kasih. Itu saja, kawan, ah. Mari, kita mau naik di atas sudah. Mari. Tanghulu, Ai, terima kasih. Satu orang satu saja, kawan. Yang itu 299. Kita kasih tinggal diorang sejauh yang boleh. Flora, Mizi, terima kasih, kawan. Mana-mana saja pun baik, kawan, ah. Kalau yang sudah hantar skateboard, kalau dia masih ada lebih 99 koin, dia boleh hantar yang 99 lagi. Supaya kita boleh kasih tinggal diorang sejauh yang boleh. Boleh, kawan? Don, Rosli, terima kasih. Wah, ini, terima kasih. Bagi yang belum punch card, kamu boleh bantu punch card. Mari kita naik di atas, kawan. Mari kita naik di atas. Tapi kita invite cikgu dulu lah. Kita invite cikgu dulu sebelum kita naik di atas. Mana sudah cikgu tu? Ay, dia macam PK sama orang lain, kawan, ah. Dia PK sama orang lain. Tidak dapat invite lah. Bibi, Corrado, terima kasih. Mari kita naik lah. Dan PC, terima kasih. Tanak Dusun, terima kasih, kawan yang sudah punch card. Kita mau naik sudah, kawan, ah. Kamu boleh pergi follow daripada nombor 1 sampai nombor 10. Bagi yang ada rezeki berlebihan, kamu boleh bagi yang macam si Kaja bagi begitu. Yang topi-topi itu. Untuk kita kasih tinggal diorang sejauh yang boleh. 11,600 kita kasih tinggal diorang. Boleh ni, kawan, boleh ni. Kita boleh dapat nombor 1 ni. Kalau kita satu hati, kita boleh duduk di nombor 1. Explorer daripada Sabah, pegang piala Malaysia. Boleh ni, kawan. Saingan kita kuat lah, diorang si Ika kuat lah, kawan, sebenarnya. Tapi kalau kita satu hati, boleh. Kristila, Yoselen, mari, kawan, kita naik di atas. Inilah laluan dia, kawan. Menurut cerita diorang lah. Menurut cerita yang kasih bawa saya di sini, si Asri. Asri Explore, kawan, Asri. Jadi siang-siang pun, dia bilang, siang-siang pun diorang boleh nampak konon yang orang pernah tinggal di sana rumah di kawasan, kawan, terima kasih. Lain dulu Dewan. Mizi, terima kasih. Siang-siang pun diorang nampak itu yang sosok perempuan, dalam keadaan hujan panas, berjalan-jalan di sini. Menurut cerita. Tapi kalau menurut saya, tidak tahulah. Kita cobalah. Siang saya pergi tadi betul-betul tidak aura, kawan, ah. Siang. Tiga orang, empat orang kami pergi tadi sini, mau pergi tengok ini kawasan, kawan. Terima kasih. Terima kasih. Mau hilang Put, terima kasih. Tu nah saja, di depan saja bah itu rumah, kawan. Kecil-kecil lah rumah dia, tapi boleh tahan juga. Lagging, jangan lagging lah. Hadir PC, Kak, terima kasih. Alah, jangan lag lah. Tiger, Serigulas, lag kah? Jauh lagi, depan tu saja, sini saja. Di depan saja. Elena, Yandri, terima kasih. Terima kasih, kawan. Oh, tidak. Lari-lari kah line dia? Lag-lag kah? Alah, macam mana, kawan, ah? Uncle Sigung invite. Alah, getek pada ini. Saya rasa okey sudah, kawan. Okey sudah. Terima kasih, kawan-kawan, kamu pigi follow dorang daripada nombor 1 sampai nombor 10. Saya rasa okey sudah kan? Okey sudah. Seri Lok tadi, Cempaka, Seri Golas, terima kasih. Okey sudah. Okey, mantap. Mari kita sambung masuk, kawan. Kita sambung bercerita. Kamu bantu untuk tap-tap screen dan 900 orang. Tolong saya bantu share, kawan. Tolong share. Sebab satu share kamu, kita menghasilkan satu poin. Boleh? Boleh, mantap. Mari. Dan PC Mon, terima kasih, Mon. Terima kasih, Berry. Terima kasih. Beginilah dia punya perjalanan, kawan, ah. Di depan kita ada satu biji rumah ni. Di depan kita ada satu biji rumah, kawan. Nah, takut. Rowen, orang putih, terima kasih, Mister Lan. Nyep, Mister Lan, terima kasih. Terima kasih, kita ada 14,800 poin. Boni, Effendi, terima kasih. Terima kasih, kawan-kawan. Di depan kita ada satu biji rumah, kawan, ah. Yang ini rumah pernah ditemui jasad seorang wanita yang dalam keadaan tidak bernyawa. Kena buang di sini, kawan. Saya tidak tahu berapa hari sudah baru kena jumpa yang itu mayat. Jadi mayat itu ditemui, digempar, ditemui sendiri oleh orang yang ada di kawasan sinilah. Mungkin time dorang pigi bekerja kah, apa kah. Jadi dorang nampak mayat di dalam sana, kawan, ah. Riuh-riuh jugalah cerita dorang. Riuh-riuh juga. Jadi selepas penemuan itu, takut-takut. Serah, terima kasih. Selepas penemuan itu, rumah ini pernah diubah suai. Dan adalah keluarga yang pergi tinggal di sini, kawan, ah, cuma tidak bertahan lama. Sebab dia bilang, ada aura, kurang ajar. Siang-siang, kawan, ah. Siang-siang pun dorang boleh nampak itu kelibat perempuan berjalan-jalan di kawasan sini pada waktu hujan panas. Waktu hujan panas, kawan, dorang pernah nampak, biasa nampak, kawan, ah. Selalu nampak itu kelibat perempuan berjalan-jalan di kawasan sini. Di sinilah, kawan. Di kawasan-kawasan ini nah. Itu kelibat perempuan. Masuk pigi rumah, masuk, Uncle. Aku takut. Kevin, terima kasih. Kawan, tap-tap screen, kawan. Bantu untuk share dan bantu untuk kasih jalan itu wishlist kita. Masih ada koin, kawan, ah, bagi yang belum PC, kamu boleh pigi ambil tu koin. Apa yang berdiri belakang? Tiada lah. Tiada lah, kawan, ah. Tiada orang ni, saya satu orang saja ni. Kalau ada lah kamu nampak menyerupai orang, dia-dia lah itu, kawan. Di sini ni sekarang saya satu orang saja ni. Nah. Tajau Laut ni, kawan, ah. Di mana ni, Uncle? Tajau Laut, Kudat. Di Kudat, kawan. Tajau Laut, Kudat. Kebun kelapa sawit Cina dia ni, kawan. Owner dia di Singapore ni. Jadi pekerja-pekerja dia lah punya cerita ini. Yang cerita yang kena dapat ini daripada pekerja dia. Yang buat ini kebun, kawan. Yang ini nah kebun-kebun ini. Boleh, kawan, ah? Limpas tadi, salah tengok. Ha, ketek, kawan. Uncle Kodi, terima kasih. Marcel, mari kita pigi tingu tu rumah, kawan. Itu rumah dia biasa saja loh. Cuma di belakang dia ada kena tulis, tonton. Wih. Ih, ular, tonton kau. Nama rak puki dia. Hai. Tu nah tu rumah, tu nah tu rumah, kawan. Itu rumah dia, kawan, ah. Saya dengar bunyi ular mungkin lah, kawan, ah. Kerakas dia bilang di belakang saya, kurang ajar. Saya rasa ular lah, saya rasa ular, kawan. Sini kan kebun kelapa sawit, jadi ular-ular tu biasa berkeliaran lah. Ada bunyi hutan yang macam kena langgar, kena goncang kah apa? Bunyi hutan yang keras, dia bilang sebelah sini. Arah dari sebelah sini mungkin bunyi dia tu kalau saya tidak salah, kawan. Tu nah tu rumah yang pernah kena jumpa mayat perempuan ni nah. Ni nah. Jadi selepas daripada kena jumpa mayat perempuan itu, dorang pernah renovate ini rumah. Dorang renovate ini rumah balik, kawan, untuk orang tinggal. Tapi masalah dia, tidak tahan, kawan, ah. Tidak tahan sebab selalu dorang nampak itu kelibat perempuan. Mungkin dorang percayalah. Dorang bilang, mungkin itu adalah roh perempuan yang mayat dia pernah kena jumpa di sini. Di dalam ini rumah. Ada orang, kawan, ah. Sini, berkeliaran konon. Kalau waktu siang pun, kalau hujan panas, kawan, ah, hujan-hujan panas, ada matahari, hujan renyai-renyai, diorang boleh nampak itu perempuan berjalan-jalan di sini. Di luar dia lah, bukan di dalam itu rumah lah, kawan. Ini nah laluan dia ni. Jalan dia. Ih, aku takut. Roh orang 40 hari. Ya, saya tahu tentang itu, kawan. Tapi diorang percaya itu adalah roh itu perempuan. Kita tidak tahu itu perempuan dia mati kena rogol atau mati bunuh diri. Kalau mati bunuh diri, tidak kena terima bumi, kawan. Itu menurut kepercayaan mana-mana agama sekalipun. Bantah saya kalau saya salah lah. Kasih betul saya kalau saya salah. Biarpun kau daripada Kristian, biarpun kau daripada Islam, kalau menurut kefahaman saya, kawan, orang bunuh diri ini adalah orang yang tidak kena terima bumi. Kan ndak kena terima balik, kawan. Sana-sana lah roh dia akan gentayangan. Ya kah? Jadi, ini rumah, kita tidak tahu yang itu perempuan dia kena rogol, kena bunuh, kena buang kah, ataupun dia memang bunuh diri di sini. Kita tidak tahu, kawan. Itu menurut dorang punya cerita, kawan, ah. Menurut dorang punya cerita pekerja yang ini punya ladang, kawan. Dia punya bos orang Singapore. Di Singapore lah, bukan orang Singapore mungkin. Mungkin orang sini, tapi di Singapore. Menurut dia, kena nampak-nampak, kawan, ah, siang-siang berjalan-jalan tu, itu sosok perempuan di keliling, di sekitar sini, di sekitar ini sampai di bawah itu. Ih, apa itu, puki? Eh, amput. Eh, anjing. Daun kelapa sawit. Daun kelapa sawit, kawan, macam perempuan berdiri, kurang ajar. Macam dijaga-jaga. Kena kasi bersih juga, kawan. 88, Cerihan, terima kasih, kawan. Yang belum punch card, tolong, kawan, punch card dulu. Yang belum pernah bagi ini wishlist-wishlist, tolong bagi itu wishlist, kawan. Satu orang satu saja. Jangan satu orang sampai dua itu skateboard, kawan, ah. Tu nah macam perempuan berdiri, kawan, di dalam tu rumah. Apakah? Tapi bukan, kawan, ah. Ini visual effect saja ni. Kau punya mata saja itu yang salah, kawan. Bukan perempuan tu. Itu macam plywood yang bergantung. Plywood bergantung ni, kawan. Macam perempuan tu nah di dalam tu rumah, kurang ajar. Di antara tengah tu pintu. Cuba kau menghilang kalau betul-betul kau. Cuba kau jalan. Kau terbang kah, pakai sayap, kurang ajar kau. Ada lah aura, kawan. Biarpun satu orang kita pigi di sini ya, kawan, ada lah aura. Berjalan-jalan, kawan, ah. Apakah? Nampak kah? Hilang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadamul khadam, ya khadamul jin, ya khadamul roh, ya khadamul ghaib, ya khadamul jasad, litus jirah jin, ya rijal ghaib. Ukhruj. Hadir. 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 Wahai jin, wahai bangsa iblis yang ada di sini. Kedatangan saya bukan ingin berteman dengan kamu, bukan ingin membawa kamu balik, tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Kalau ini adalah tempat kamu, kalau kamu adalah jin yang menumpang di kawasan ini, saya mencabar perwujudan kamu untuk hadir malam ini. Nampak senampak-nampaknya dan dengar sejelas-jelasnya. Lakukan pergerakan ataupun bunyi. Atau perdengarkan kami bunyi daripada alam kamu bagi menandakan kami tahu kamu ada di kawasan ini. Wujud. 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 Hadir. Tidak bohong ni, kawan. Itu cerita yang daripada... Tonton kau berjalan. Itu cerita daripada pekerja sawit yang ada bekerja di sini, kawan, ah. Sebab itu cerita bermula daripada diorang. Yang konon ini tempat selalu kena nampak itu kelibat perempuan, kawan, ah, memakai baju putih, panjang rambut dia, tidak bohong. Itu ada. Kalau kamu nampak tadi, kawan, ah, di hujung ni nah sawit sini, ada satu sosok macam perempuan yang berdiri. Bila saya suluh terang, guna terang cahaya kan, kawan, begini, hilang. Sini di hujung ni nah. Kalau kamu nampak lah. Kalau tidak nampak, belum lagi rezeki, kawan. Belum rezeki lagi. Tu nah rumah. Mari kita pergi tu rumah lah. Di sinilah itu mayat perempuan. Tonton kau berjalan, nakan mengamput. Henderson, terima kasih. Nanti kamu pigi follow itu Harry Vlog. Harry Vlog sama si Kabuk satu, kawan, ah. Saya tidak tahu siapa-siapa yang suka post ini punya live punya rakaman. Nanti kamu pigi tengok di sana. Mungkin nampak lah, kawan. Tapi di mata saya, saya nampak, kawan, ah. Sosok perempuan yang memakai baju kembang sini tadi. Di depan ni nah. Di mata saya, saya nampak. Di cermin, di kamera pun saya tengok, saya ada nampak di kamera. Cuma bila saya suluh, lepas saya suluh, lepas tu saya kasih off balik, hilang sudah. Sini tadi. Mari pigi rumah dia, kawan. Kita pigi rumah dia. Sebelum kita masuk rumah dia, kita bakar anu, kawan, ah. Kita bakar setanggi lagi. Ini setanggi ada saya bakar di bawah tadi. Lepas tu kita bakar lagi di sini, kawan, ah. Baju kembang ada warna putih, tiada. Hati-hati, kawan. Boya, terima kasih. Ada aura. Tidak terlampau kuat lah, tapi memang ada aura. Bohong lah kalau tidak aura. Ada aura, cuma tidak terlampau kuat. Biasa saja. Ada aura lah. Kejap, kawan, ah. Tonton kau. Saya kasih tinggal kamu sini. Saya pigi bakar setanggi dulu sini, dekat sini saja. Saya tidak pigi di dalam dulu. Saya bakar setanggi dulu. Ranau hadir, Ri, terima kasih. Acik, terima kasih sudah datang. Terima kasih, kawan. Kawan, kasih jalan-jalan ini wishlist, kawan, untuk kita punya anu. Yang belum lah, 14,800 poin saja kita kasih tinggal untuk nombor 2 dia. Kasih jalan-jalan ini wishlist lah. Tolong-tolong, kawan, untuk kita punya tournament. Tonton kau berjalan. Banyak suara, kawan, ah. Saya tidak tahu kamu ada dengar kah? Kamu boleh dengar kah suara, kawan? Macam orang bersin, macam orang yang menyapu. Kalau kamu boleh dengar lah. Banyak suara saya dengar, kawan, ah, banyak bunyi. Entah kamu boleh dengar kah tidak, kawan, ah? Macam, dia bilang begitu, macam yang kucing bergaduh. Saya tidak tahu kalau kamu boleh dengar kah tidak, kawan, ah. Saya dengar-dengar bah ni. Ada kampung sebelah? Tiada, Parama, tiada. Ini rumah jauh ni dari Tajau Laut sebenarnya, tapi masih masuk kawasan Tajau Laut. Kejap, kawan, ah, saya bakar ini setanggi dulu. Ini setanggi loh, kawan. Ini setanggi India punya. Kawan, terima kasih Kaja, terima kasih Hafiz. Kawan 1100, kamu boleh punch card. Kalau kamu belum punch card, kamu boleh pigi follow daripada kawan kita, daripada nombor 1 sampai nombor 10. Saya bakar ni setanggi India dulu, kawan. Dia wangian saja bah ini, kawan. Tapi di dalam ini ada kayu gaharu. Kayu gaharu itu orang percaya disukai oleh para jin, begitu sajalah, tidak paham juga. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadamul khadam, ya khadamul jin, ya khadamul roh, ya khadamul ghaib, ya khadamul jasad, litus jirah jin, ya rijal ghaib, ukhruj, hadir, hadir, hadir. Wahai jin, wahai bangsa iblis yang ada di sini. Kedatangan saya bukan ingin berteman dengan kamu, bukan ingin membawa kamu balik, tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Kalau ini adalah tempat kamu, kalau kamu adalah jin yang menumpang di kawasan ini, saya mencabar perwujudan kamu untuk hadir malam ini. Nampak senampak-nampaknya dan dengar sejelas-jelasnya. Lakukan pergerakan ataupun bunyi yang menandakan kamu ada di kawasan ini. Wujud. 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 Hadir. Hadir. Saya pi simpan bola bah itu, kawan. Saya pi simpan bola. Let's go, terima kasih. Saya pi simpan bola sana di depan itu rumah. Inilah konon dorang punya cerita. Jadi ini rumah ni dulu semak. Baru-baru saja pekerja ini sawit mungkin lah. Pekerja ini sawit, dorang kasi bersih, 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 bersih. Tidak menyala sudah bola, kawan ah. Kalau kita tengok ini, anu, kalau kita tengok tu bola dia tidak menyala sudah, kawan ah. Tidak sudah menyala dia. Kalau ada aura sikit, tonton kau, sikit lah. Ada aura sikit. Tidak menyala sudah bola, kawan ah. Jadi pekerja-pekerja yang sawit ini, cerita ini bermula daripada pekerja sawit ini bah ini. Dorang yang kasi cerita tempat ini pernah kena jumpa mayat dan tempat ini pernah kena renovate balik. Selepas kena jumpa mayat itu, tutuplah sudah cerita, kawan ah. Mungkin sudah siap siasatan. Jadi selang beberapa lama, rumah ini pernah kena renovate balik. Dulu ada cermin ni, kawan, tapi sekarang sudah tiada sudah. Ini. Jadi, rumah ini pernah kena tinggal lagi balik oleh satu keluarga. Mungkin pekerja ini kah, saya tidak tahu siapa yang tinggal. Tapi mustahil orang luar lah, kawan ah. Mesti pekerja ini jugalah, pekerja sawit dia jugalah yang tinggal di sini. Jadi, menurut dorang, tidak tahan dorang tinggal sini, kawan ah. Dorang tidak tahan tinggal di sini rumah sebab siang-siang dorang boleh nampak kelibat perempuan berjalan sini. Berjalan-jalan siang-siang. Waktu hujan-hujan panas, diorang akan nampak ni kelibat-kelibat perempuan berjalan sampai di bawah jalan raya besar itu. Sampai di jalan raya besar di bawah, kawan, diorang pernah nampak. Jadi, diorang percaya lah konon, dia bilang, "Ih, itu roh perempuan yang punya mayat mungkin yang kena jumpa di sini," dia bilang. Sebab kita tidak tahu, kawan ah, yang mayat perempuan kena jumpa itu sama ada dia kena bunuh ataupun dia bunuh diri. Itu yang kita tidak tahu sebenarnya di dalam, tonton kau berjalan. Jojo, terima kasih. Terima kasih, kawan. Kawan, satu koin satu orang untuk kita punya punch card saja, kawan. Punch card saja, satu koin saja. Kalau macam ada rezeki yang berlebihan, kamu boleh kasih jalan itu wishlist pun satu orang satu saja. 99 koin kah, 299 kah, untuk kita punya anu, kawan. Fats, terima kasih sudah datang. Asrin, terima kasih semua. Untuk kita punya perjalanan besok dan untuk kita punya kestabilan di dalam kita punya liga. Liga kita nombor 1 loh, 16,100 poin. Kita kasih tinggal nombor 2 dia. Tapi laju tu, kawan, kalau diorang. Kita cuba sajalah kalau kita boleh lah, kawan ah. Kalau kita boleh menang, kalau kita boleh bawa piala daripada Kudat ini untuk balik KK, syukurlah, kawan. Sebab ini dulu kita tersingkir ni. Untuk season lalu, untuk ini fandom, kita tersingkir, kawan. Nombor 3 sudah, senang hati sudah mau pigang piala, tertendang balik pigi nombor 4, kurang ajar, kawan ah. Jadi sekarang kita di nombor 1, kalau tertendang pun mungkin pigi nombor 2, pigi nombor 3 pun masih bawa piala pulang. Kalau kita hold di nombor 1. Boleh, kawan? Beginilah rumah dia, kawan. Mister Han, terima kasih. Hati-hati mai, standby buka langkah. Ih, bikin takut juga lah, kawan ah. Kita bakar setanggi itu. Ada lagi sini, kawan ah, ada kemenyan. Saya ada bawa kemenyan bah, kawan, kemenyan India yang warna hitam itu. Saya ada bawa kemenyan sebab ada beberapa, tonton kau berjalan. Ada beberapa permintaan. Tonton kau. Ada beberapa permintaan, kawan. Tonton kau. Ada beberapa permintaan, kawan. Diorang minta untuk saya bawa kemenyan. Datang pigi kawasan-kawasan yang begini dan bakar. Lepas tu pasang niat untuk memanggil. Sebab kemenyan, tonton kau. Kemenyan ini, kawan, ada dua fungsi dia. Satu adalah untuk memanggil dan satu adalah untuk menghalau. Itu. Kuat, kawan ah? Ada aura juga pula ni rumah, kawan ah. Ada beberapa biji bola lah daripada sini lah saya simpan, kawan ah. Cuma belum ada yang menyala. Mana satu tu? Tu, mana satu. Belum ada yang menyala, kawan. Ada aura, ada aura. Dut on say, terima kasih. Emren, beginilah rumah dia, tidak besar, kawan. Hujung ke hujung. Kita boleh nak, tonton kau berjalan. Kita boleh nak, tonton kau. Kita boleh berjalan, kawan ah, dari hujung ke hujung. Kalau ada hantu lah betul-betul. Tonton kau. Ih. Ada aura, kawan ah. Ada aura panas, kawan. Kalau mau langkah masuk dalam, kaki kau panas, kawan. Ini macam store lah. Ini macam store dan ini dorang punya ruangan tempat tinggal. Yang ini. Ada aura panas, kawan ah. Bila kau mau langkah masuk, kaki kau rasa panas. Di dalam ini rumah. Bau itu kemenyan, bau itu, apa, apa? Bau itu colok merajai di setiap ruang ni, kawan. Dari sampai sini sana saya bakar tu colok dia di depan. Itu kemenyan, colok kemenyan. Ada kemenyan batu lagi saya bawa ni. Ada kemenyan batu, tapi kita bakar, tonton kau berjalan. Kawan, terima kasih, kawan. Itu kita bakar karang. Kita tengok dulu keberkesanan itu yang kemenyan anu, kemenyan cucuk, kemenyan batang. Sana tu kemenyan. Hadir? Hadir? B, terima kasih, B. Tidak paham, kawan, ah. Macam ada suara-suara, tapi saya masih tidak paham lagi. Macam masih ada suara-suara, kawan. Dia bilang sini, tapi mungkin binatang sajalah. Mungkin binatang saja, kawan, ah. Ada suara yang, "Hah, hah," dia bilang, tidak tahu. Saya tidak tahu di sebelah mana kedudukan itu mayat perempuan, tapi memang itu wujud, kawan, ah, cerita dorang. Saya tidak tahu di mana kedudukan itu mayat perempuan yang kena jumpa di kawasan sini. Jadi ributlah tu, kawan, ah, bila jumpa mayat begitu, yang berkuasa di atas itu mayat adalah polis duluan. Jadi polis lah konon datang pigi di sini, pigi atur itu mayat sebelum kena kasih serah pigi keluarga dia. Apa, kawan, ah? Macam yang mau cam itu, pengecaman mayat lah. Pengecaman mayat, kawan. Tiada apa, kawan, ah. Aura ada, aura ada. Cuma mau nampak, itu saja saya nampak tadi satu. Sana di depan. Sana di depan, kawan. Satu sosok macam perempuan juga berdiri di ujung pelepah. Pelepah jatuh begini, dia sini di bawah pelepah. Lepas tu hilang. Bila saya suluh, dia hilang. Ini kawasan tandas, kawan, ah. Aku takut. Daniel, Muksin, terima kasih. Rumah PPRT. Macam bukan PPRT ni. Kalau PPRT kan dia ada dua bilik. Yang ini dia rumah macam rumah company. Rumah untuk ladang kelapa sawit bah ini, macam kongsi lah. Dan ini, yang ruangan ini, ini bukan ruangan anu ni, bukan ruangan rumah sudah, kawan. Ni nah. Yang ini macam dia punya store dan ini adalah tempat pekerja dia tinggal. Cuma itulah, ini tempat pernah kena kasih kosong bah ini. Pernah kena kasih kosong, kawan. Lepas tu, kena jumpa lah mayat perempuan di sini. Mayat perempuan, kawan. Mungkin dia bunuh diri kah, ataupun dia kena bunuh kah, apakah? Itu antara cerita lah, antara cerita yang saya kutip daripada ini rumah, kawan. Ini tandas lah. Lawak, tidak tahu. Rumah pekerja tu untuk pekerja sawit. Nah, tu si Cel bilang rumah pekerja, kawan. Memang rumah pekerja untuk pekerja sawit. Jadi selepas kena jumpa itu mayat, saya tidak tahu dia kena bunuh kah, dia bunuh diri kah, saya tidak paham juga, kawan, ah, dia punya cerita. Sebab saya tidak kena kasih cerita secara detail oleh pekerja dia. Yang kasih cerita saya ini adalah orang yang dengar cerita daripada pekerja untuk ini ladang, kawan. Dialah yang bawa saya pigi di sini. Dialah yang kasih cerita saya itu cerita. Jadi detail dia, kalau saya berjumpa sama dia punya pekerja betul, kawan, saya tanya tu soalan dia sampai lubang cacing. Sampai mana perkara yang dia tahu, saya tanya semua. Jadi saya boleh kasih cerita semua. Tapi tidak, kawan, ah. Saya tidak kena kasih cerita daripada pekerja dia. Banyak itu ranting-ranting, kawan, ah. Mungkin tempat dorang pigi baring-baring sini lah. Banyak ini ranting-ranting, pelepah-pelepah yang kena kasih simpan di atas meja ni nah. Mungkin anu, kawan, ah, tempat dorang rehat-rehat lah kalau penat-penat itu. Kan? Oh, Hans, terima kasih. STSCI, STSC. Terima kasih, kawan. Terima kasih. 16,300. Krones, terima kasih. Terima kasih, kawan. Kawan, antar yang macam si Krones, kawan. Kalau yang belum hantar lah, yang sudah hantar janganlah. Hantar yang macam si Krones supaya kita kasih tinggal dorang jauh di gol elit. Kita mau angkat itu piala di nombor 1, 2, 3, kawan. Supaya tidak kecewa macam yang lalu. Yang boleh lah, yang boleh, kawan, yang ada rezeki, kawan. Kalau tiada, jangan paksa diri juga. Biar saja, kawan. Ini belakang rumah dia, lepas tu tiada jalan ni, kawan, ah. Tiada jalan untuk ini main hall, lepas tu ini jalan mau pergi ladang saja dan tiada sudah jalan. Di tepi rumah dia begini saja, begitu. Ni, aku takut. Selamat malam, selamat malam, Diamond. Terima kasih. Moksin, terima kasih, kawan. Eh, tonton kau. Ni nah, kawan, ah. Di belakang sini ada dorang conteng macam tu yang tiga tanda salib. Saya tidak tahu lah ini siapa yang conteng. Sebab kalau kita kaji daripada, tonton kau berjalan, puki sama latup, mengamput, kawan. Anjing. Puki. Puki. Puki kau. Saya nampak, nda tahu saya punya hayalan kah? Saya punya hayalan macam ada cahaya yang limpas di depan ini pintu, kawan. Mungkin hayalan saya. Ni nah pintu, macam ada cahaya yang limpas sini, kawan. Macam putih-putih, cahaya putih. Hayalan saya kah, apakah? Tapi ada aura, kawan. Ada lah aura, memang ada aura. Cuba bah kau keluar bah satu kali. Kalau betul kau ada di sini, saya lama tidak tamparan tu ni. Cuba kau keluar di sini. Kamu bilang kamu datang daripada kaum yang paling kuat, bangsa pilihan yang paling kuat, lebih kuat daripada ciptaan manusia. Cuba kau keluar sini. Sa ambat kau pakai tu paip besi. Cuba kamu keluar sini. Kasih menyala ni lampu pun kamu tidak boleh, apalagi mau keluar depan-depan saya. Sa ambat kau pakai ni paip besi, kalau kau kuat. Kurang ajar, kawan, ah. Time saya ada di sana, macam ada cahaya putih-putih yang limpas di pintu tu nah. Eh, tonton kau nah, puki. Eh, anjing. Eh, bukan. Benci saya, kawan, kalau begini yang main tapuk-tapuk. Buat apa kau tapuk-tapuk ni nah? Depan ni nah tadi melimpas. Ini kedua sudah saya nampak ini, kawan. Benda yang sama saya nampak di sana hujung. Lepas tu di sini. Seluruh ini kawasan, kawan, kalau kamu tercium sekarang, tapi kamu tidak boleh cium lah, kawan, ah. Kalau kamu tercium, kawan, seluruh ini kawasan dipenuhi dengan wangian-wangian bunga. Wangian-wangian itu kemenyan colok, kawan, colok ni nah, colok India. Saya ada bakar ni nah bah, kawan. Seluruh ini kawasan dipenuhi dengan wangian itu, dengan sengaja lah, sengaja untuk macam mau panggil konon nah, kawan. Saya mau cerita kamu pasal ni nah bah. Sini bah kita tadi tu. Saya nampak tu putih-putih melimpas di pintu dia, kurang ajar dia. Sini bah kita tadi, kawan. Saya mau bercerita sama kamu ni nah. Ada tiga tanda salib yang kena lukis di sini. Jadi tadi petang saya ada datang di sini, kawan, ah, pigi buat kajian tentang ini. Dia dilukis lebih kurang dalam di atas 5 bulan yang lalu. Saya tidak tahu lah siapa yang lukis dan kenapa kena lukis. Dia dilukis macam 5 bulan yang lalu, kawan. Saya tidak tahu ni, kawan, siapa yang lukis dan kenapa kena lukis. Uji nyali. Kita cubalah. Kita cuba, kawan. Kita cuba uji nyali kalau ada, kawan. Boleh, kawan? Boleh, kawan, kamu kasih jalan-jalan itu wishlist dia untuk ni nah. Mana-mana sajalah, 299 kah, 1 koin kah, atau 99 koin, untuk kita kasih tinggal itu jauh sama itu kita punya nombor 2. Saya ada buat kajian tentang ini bah ini, kawan. Ni nah. Mari saya bawa kamu pigi buat kajian, kawan, ah, supaya kamu tahu yang ini bukan saya yang lukis, bukan. Bukan, kawan. Dia punya lukisan ada sarang laba-laba sudah. Tu nah sarang laba-laba dia, kawan. Bukit Golgota. Saya tidak tahu kenapa kena lukis begini ni, kawan. Saya nda paham, ada tiga salib di sini. Macam Bukit Golgota lah, kalau kamu ada baca tentang kisah ini, dia macam Bukit Golgota. Tapi kenapa? Kenapa mau kena tulis? Vina, terima kasih. Sam, terima kasih. Terima kasih, kawan. Kita boleh kasih tinggal jauh sikit yang nombor 2 dia, kawan, tolong saya, kawan, supaya kita masih hold nombor 1 sampai besok. Jadi jauh sikit kita mau kasih tinggal dorang besok sampai 15 hari bulan ni event, kawan, ah. Tu ada sarang-sarang laba-laba kecil nah, kalau kamu nampak lah. Ada sarang-sarang laba-laba, kawan. Jadi lama sudah. Ini pun kering sudah. Macam kena lukis pakai arang kah, tanah kah ini, kawan. Saya tidak paham, kawan, ah. Ini kena lukis untuk apa? Kata karabau ini. Tidaklah, arang lah ini, kawan, ah. Arang. Macam pakai arang kena lukis. Arang-arang daripada pelepah sawit kena campur tanah. James, Marcery, terima kasih. Mari, kawan. Kita pigi tengok-tengok sana, mana tahu kita boleh jumpa benda-benda yang masih pelik. Kalau menurut saya, kita kasih tinggal itu bola sama itu wangian di sini. Saya mau bawa kamu jalan di kawasan pembahagi hutan dia. Boleh, kawan? Sana pembahagi hutan. Benci saya ni kalau yang mau nampak yang di hujung-hujung mata saja, kawan, ha? Kalau tidak mau keluar di depan-depan. Tapi jarang bah, semalam lah yang ada di depan-depan warna hitam itu. Betul-betul di depan, kawan, ha? Depan-depan. Kalau kau suluh, hilang. Ada lah suara. Ada. Eh, tonton kau berjalan. Ada lah suara datang daripada dalam ini rumah, kawan. Di tingkap betul ada limpas putih. Pak Pranama, terima kasih. Ya, Angkol, sudah saya tengok ulangan. Memang ada kan, Ken? Ada lah. Memang ada lah yang ulangan, kawan. Kawan, saya mau bakar kemenyan. Kemenyan batu, kawan. Kita bakar sini di dalam ini rumah lah. Kita bakar di dalam ini rumah untuk kemenyan batu. Saya bakar sana hujung, kawan, ah. Saya bakar di hujung untuk kemenyan batu dia. Ini lah kemenyan batu, kawan. Cuma saya bakar menggunakan fire starter. Boleh, kawan? Kita bakar dulu sikit lah. Kita bakar menggunakan fire starter, kawan. Mahal, kawan. 7.50 saya beli, kawan. Kurang ajar. Oke. Nantahan pa ko palitanak sin kungko kulibanan tontobok kosai bau sin kungko kosai loko. Padas di ulamin sambakas kuda moi ontong. Di kot kuda moi di udahan min di togong ko pahai togobasi. Nokito ko di awan nokopio pio kung. Nokopio nokopio. Igo kuda moi ningguru. Antahan toko palitanak sin kungko kulibanan tontobok kosai bau sin kungko kosai loko. Padas di ulamin sambakas kuda moi ontong. Di kot kuda moi di udahan min di togong ko pahai togobasi. Nokito ko di awan nokopio pio kung. Nokopio nokopio. Igo kuda moi ningguru. Antahan toko palitanak sin kungko kulibanan tontobok kosai bau sin kungko kosai loko. Padas di ulamin sambakas kuda moi ontong. Di kot kuda moi di udahan min di togong ko pahai togobasi. Nokito ko di awan nokopio. Nokopio nokopio. Igo kuda moi ningguru. Nah, si gila. Biar dulu dia, kawan, ah. Bola di luar, kawan. Bola di luar ni nah. Sayang bola, ah. Kita ambil tu bola dulu lah. Ni nah tu bola. Punya wangi tu yang ni nah, kawan, ah. Ni nah. Punya wangi. Hiong anu apa ini? Colok India apa ini, kawan? Saya tanya India, saya pernah tanya orang India, kawan, ah, kenapa kamu bakar ini? Ini colok, saya bilang. Saya tanya dorang, ah, kawan, kenapa kamu bakar ini colok? Saya bilang. Dia bilang, untuk kasih tenang pikiran. Masa dorang mau sembahyang, dorang kena fokus. Jadi kena bakar ini, dia bilang. Itu bah tu maksud dia, kawan. Jadi saya ni jenis yang mau tahu sebab saya nampak orang lain pigi bakar ini, pandai keluar hantu, kawan. Jadi saya ni jenis yang mau tahu saja. Saya pigilah bakar juga, si gila, kawan, ah. Si gila, pigi juga ikut pigi bakar. Tu kan lah. Rimas, terima kasih. Macam salib di dinding. Salib lah tu tadi tu, Mi Goreng. Ada dop kali. Dop? Apa dop? Tidak tahu, kawan. Dia orang untuk kasih tenang pikiran. Sebab wangi bah ni, kawan. Dia tujuh wangian bunga bah ni. Besar sudah, kawan, tu api. Macam mana kita mau kasih mati itu tidak lagi di air. Hantu pun lari bah ni, kawan. Kita bakar ini kemenyan batu lah, kawan. Kita bakar ini kemenyan batu ni, nah. Kemenyan batu ini. GT apa, kawan? Bukan. Macam lampu barong. GT, kawan. Kamu sudah punch card kah, kawan? Apa tu di siling? Eh, tiada. Oh, itu bukan, itu bukan. Itu biasan dia ni, kawan. Biasan itu api. Biasan tu, nah. Biasan, kawan. Sudah, kawan. Beta, terima kasih. Jas, terima kasih, kawan. Kamu sudah bantu tap-tap screen, kamu bantu untuk share, kawan, dan bantu untuk punch card. Kita perlukan itu betul-betul punch card juga, kawan. Sekarang kita ada di nombor 4, tapi si Daus sudah live. Percayalah kamu, kena potong kita ini, kawan. Kena potong kita ini. 264 sudah dia. Tinggal 70,000 lagi dia mau kejar kita, kurang ajar dia itu. Si Daus. Boleh, kawan, ah? Sudah isi, Dev, terima kasih. Jangan kasih lama, kawan. Kita mau bakar sudah ini nah, kawan, ah. Sikit. Untuk kemenyan batu. Siapa bakar ni? Siapa bakar? Cuba kamu keluar sini depan-depan. Kalau betul-betul kamu ada di sini, kasih menyala ini bola. Jadi saya bakar ini kemenyan ini untuk panggil kamu datang. Bukan untuk halau kamu lari, jangan takut. Belum lagi saya pernah makan hantu di dunia ini. Cuba kamu datang di sini. Kasih bunyi lah benda-benda supaya kami tahu kamu ada di sini. Kasih bunyi lah, sikit pun boleh lah, kawan. Kasih buat satu bunyi lah yang kami tahu kamu ada di sini. Nah, saya kasih makan kamu ini, pakai kemenyan, apa juga masalah kamu? Nah. Oh, ada lagi kuat bau dia. Lagi kuat bau ni, kawan, kawan. Daripada itu, anu. Lagi kuat pula bau dia ni daripada itu, anu, daripada itu yang colok. Ya, kawan, kita kasih tinggal itu, anu, kita kasih tinggal itu kemenyan. Saya tengok-tengok juga tu bola, kawan. Kita kasih tinggal itu kemenyan. Kenix, Ros, terima kasih. Biasa kalau bakar kemenyan, benda itu akan lari keluar, kan? Bakar lagi bilik sebelah. Angkol apa di sini? Tiada apa-apa, kawan, ah. Yang kamu nampak tadi itu, itu api punya, N, terima kasih. Api punya biasan, dia akan keluar di sini. Begitu, macam biasan lah. Belum ada menyala bola, kawan, ah. Dan kemenyan saya kasih tuang di atas tu api. Kita jalan tengok di luar lah. Kita tengok di luar, kawan. Sebab penampakan perempuan di kawasan sini itu, kawan, di luar ini, kawan, ah, bukan di dalam rumah. Di luar ini dia berjalan-jalan, dia bilang, sampai itu orang yang tinggal di sini tidak menahan. Sosok perempuan yang berjalan sampai di jalan raya bah dia. Kak, terima kasih. Ilmor, Henry, terima kasih. Ganak, getek kau, Ganak. Ada si Ganak, kawan, ah. Din, terima kasih. Kawan, ayo kita bersama-sama. Bolero, terima kasih. Ayo kita bersama-sama kasih tinggal itu. Kita ada di nombor 1 nih, kawan. Mungkin satu-satunya wakil daripada Sabah untuk duduk di peringkat pertama. Gold Elite Fandom, kawan. Nombor 1 kita. Tapi ndak tahu lah kena potong kah tidak lah. Last minute bah dorang memotong tu, kawan. Kadang-kadang ada batu yang ini, kawan, ah. Kawan, terima kasih. Potatoes. Hekal, terima kasih. Tidak juga, kawan, ah. Tidak mau menyala tu bola, heran saya. Berasap-asap sudah tu api tu, nah. Saya biar tu api. Yang ini main kamu nampak, kawan, ah. Yang tu, nah, di atas kan, bukan, kawan, ah. Itu efek itu. Efek tu, nah. En, terima kasih. So, Zam, terima kasih. Tidak menyala tu bola dia, kawan. Langsung tidak menyala. Apa pun mantra kena pakai, kalau memang tidak mau keluar, tidaklah. Tapi untuk hari ini ya, kawan, saya tidak tahu kalau mata saya getek atau tidak. Dexta, terima kasih. Saya tidak tahu kalau mata saya punya getek atau tidak. Dua kali saya nampak kelibat putih berdiri sana tadi, sama di sini melimpas. Laju betul, kawan. Putih. Oh, dia punya kuat pula ini kemenyan punya bau. Oh. Kita tunggu tu bola lah. Macam tidak mau menyala lah, kawan. Saya mau bawa kamu pigi laluan sana lagi. Dengar kah, kawan? Bunyi perempuan berteriak datang daripada arah sini. Ah, dia bilang, bunyi perempuan. Base jauh ni, kawan. Di kereta ada empat orang. Kalau balik lah itu explorer yang empat orang, ada lapan orang di kereta. Tapi jauh, kawan, ah. Bunyi suara perempuan berteriak di sini, kawan, ah. Kalau kamu dengar lah, ah, dia bilang. Jangan kau berteriak sana, cuba kau datang sini. Saya belum pernah makan hantu, mari kau sini. Mari kau, aku kintut kau. Ini nah, ni colok bah ini, colok batang, kawan, saya bakar. Jadi ada satu, dua, tiga. Sini kemenyan ni saya bakar, kawan, kemenyan. Kalau kamu dengar lah, kawan, ah, dia bilang. Penakut bah ini hantu sama saya, kawan, kalau sama saya. Kalau sama orang lain mengacau betul, tapi kalau sama saya, penakut bah ini hantu dia. Tidak mau pigi dekat-dekat. Tadi sini saya nampak putih berdiri di hujung ni pelepah. Itu jarak mungkin 10 langkah saja. Jarak 10 langkah saja, kawan. Sana saya tadi berdiri. Sini saya nampak tadi. Tidak juga, kawan, ah. Cuba kau keluar sini. Saya kasih tahu kau macam mana cara mau pakai gambir Sarawak. Aku takut, kawan, ah. Aku takut. Saya mau tengok bah, kawan, macam mana itu perempuan yang wujud dia yang dorang nampak. Tapi tadi saya nampak sini. Malas saya, kawan, ah. Kamu ada tap-tap kah, kawan? Ada? Jangan kintut bah, angkol, nanti dia senseg. Ah, tidak, tidak. Boleh. Boleh, kawan. Kawan, kenapa kamu tidak tap-tap screen? Kamu ada dendam kah sama saya, kawan? Kamu ada benci sama saya? Kamu tidak tap-tap screen? Malas saya kamu. Saya sudah mau pigi live besok. Besok kamu tingu blue, kawan, ah. Kamu tingu blue saja besok, ah. Saya malas mau live. Malas aku kan main gaming. Sini bah saya nampak tadi. Tonton kau marak puki. Amput, mengamput, kawan. Anjing. Tu nah. Bukan, bukan. Lampu. Yang itu, itulah base dia. Itu jauh lah, kawan. Sana tu di atas bukit. Tu nah, lampu tu. Itulah dorang, itulah kawan-kawan saya, kawan. Jauh tu dorang tu, sana dorang jauh. Sini saya nampak tadi perempuan berdiri, kawan, ah. Di depan ni nah, depan-depan begini, kawan, berdekat begini. Berdiri itu perempuan. Malas aku. Tiada juga, kawan, ah. Mau nampak pun minta maaf lah. Mungkin sini ada balan-balan kah, kawan? Cuba orang daripada kawasan Kudat ini yang balan-balan, cuba kamu terbang-terbang dulu sini di Tajau Laut supaya saya nampak kamu, baget ya bah kamu. 1300 ini mustahil kamu tiada balan-balan, ah. Yang pandai putus-putus kepala tu. Cuba kamu terbang-terbang dulu sini. Yang daripada Kudat kah, daripada Pulau Banggi, cuba sini kamu Tajau Laut terbang-terbang supaya kami nampak. Main-main pula kamu. Thank you, dia bilang, terbang-terbang, kawan, sini. Selastik tu. Kalau dia datang sini, kawan, selastik biar dia jatuh, kawan, kita bawa balik di KK. Lepas tu nanti dia naik Grab pulang. Kepala saja, kawan, naik Grab, kurang ajar. Dia bilang naik Grab. Boleh, kawan, ah? Malas aku. Cucu, terima kasih. It's me. Imagine, kawan. Kamu dah dapat imagine, kawan? Balan-balan naik Grab pulang sini. Jauh bah itu. Apa ni, habis minyak, kawan, di tengah jalan. Overheat balan-balan dia tau. Sampai di KK, saya kasih lepas di sana. Dia mau balik di sini. Yang jam 6 subuh sudah, kawan, saya kasih lepas. Yang mau subuh 5 lebih sudah lah. 5 lebih sudah mau terang-terang sudah, kawan. Kelang kabut dia cari Grab, kawan. Kalau dia terbang siang, overheat. Kasian. Dia nda sampai sini, dia nda sampai di Kudat balik, kawan. Jadi dia kena naik Grab lah. Dia kena naik Grab lah, kawan, yang balan-balan tu. Supaya laju. Tiada, kawan, lah. Ayo, kawan-kawan. Ayo, kawan-kawan, jadi balan-balan. Terbang-terbang sini Tajau Laut, saya mau tingu. Gete bah kamu. Selama saya pernah buat eksplorasi, saya belum lagi pernah jumpa itu kepala terbang, betul. Kalau api-api biasa saja saya pernah nampak. Yang kepala terbang tidak pernah jumpa, kawan, ah. Kenapalah kalau di Kota Belud lah saya. Paling bangga sudah saya di Kota Belud, sana itu kilang balan-balan cerita dorang. Saya pigi di sana, di Tamau lah, pigi Timbang Dayang, pigi di sana Suang Punggur, tiada. Tiada, kawan, tidak pernah jumpa. Harap-harap ni. Harap-harap terjumpa balan-balan, kawan, ah. Indah lah kata tandai mumu. Rivera, terima kasih. Itu api lah itu kepala. Bukan, lain, kawan. Yang api lain. Farid, terima kasih. Kawan, ayo kita tap-tap screen, kawan, sambil-sambil kamu kasih jalan tu wishlist tu nah. Yang belum hantar itu 99 koin, tolong hantar itu 99. Ari, terima kasih. 99 koin, kawan. Ada buat live Adita mau. Nanti kita pigi. Arifin, satu saja, satu saja, kawan. Jangan dua, satu orang satu saja. Kenix, terima kasih. Sebab kalau dua, mahal. Tidak kena kira, kawan, sayang. Jackson, cinta saya. Din, terima kasih. Kita ambil ni bola. Kita mau jalan pigi sana di hutan dia. Tiada apa-apa, kita kasih off dulu tu api lah. Tiada apa-apa menyala sini, kawan. Bona, Doni, terima kasih. Rin, terima kasih. Terima kasih, kawan. Mari. Kita mau ambil ini, kita kasih off itu api. Kita mau jalan pigi sana di kawasan hutan dia, pembahagi antara kebun dan juga hutan. Boleh, kawan? Mana tau kita jumpa tu perempuan di sana. Di keliling ini rumah, dia bilang, di sekitar ini rumah, diorang cakap, selalu kena nampak itu perempuan yang masa lagi ada orang tinggal sini. Boleh off kah ini? Wah, paling kuat ilmu saya di dada lah, kawan. Ilmu di dada saya paling kuat, kawan. Terus off api dia. Steven, terima kasih. Noren, terima kasih. Sekejap, angkol. Saya kasih pisah dulu kepala saya. Gete kau sana. Jangan kau gete sana. Mari. Terjumpa tu perempuan terus bawa anu gete, kawan. Cuba kamu tap-tap screen dulu. Sudah off api, kawan, ah. Kalau terbakar ni rumah, bukan saya lagi. Mari saya bawa kamu jalan sana. Harap-harap kita jumpa lah. Boleh? Steve, terima kasih. Terima kasih, Justin, terima kasih, kawan. Kawan, kita fokus tu hadiah Live Fest saja, kawan. Hadiah-hadiah Live Fest saja tu nah yang di wishlist tu. Itu saja, jangan bagi yang lain, kawan, sayang koin. Tidak kena kira. Tidak kena kira, kawan. Kita kasih tinggal nombor 2, 18,000, kawan. Masih sikit, kawan. Kita mau kasih tinggal di 50, 60,000 kalau boleh. Jadi setiap orang yang belum hantar itu Live Fest punya hadiah, tolong hantar dulu satu saja, kawan. Tolong dulu, kawan. Kita mau kasih tinggal dorang sejauh yang boleh. Si Ika yang paling kuat, kawan, ha. Malas aku. Terima kasih, kawan-kawan. 18,000. Kita di nombor 1 juga lah. Tapi senang saja dorang potong untuk kawan. Kalau 1,300 orang di sini, semua hantar yang 99, kita capat kaya. Oh, si Eja yang kuat, kawan, ah, sekarang. Eja, jangan jahat bah, Eja. Jangan jahat bah, Eja. Saya mau ambil tu nombor 1 dia. Saya belum pernah menang, tolong. Tolong saya, Eja. Sebelum saya nda cinta kau nanti. Mari kita jalan sini. Ini laluan lah, laluan tempat orang punya kereta bekerja, kawan. Tempat pigi kerja, tapi di sebelah dia adalah hutan dan di sebelah sini dia adalah kebun kelapa sawit. Bayan tu. Ada tu ni, awas. Erik, Erkil. Ah, malas aku. Gundut tu semendak sana. Darurat kalau jumpa, jangan. Alex, Megles, terima kasih, Izzy lah. Mari kawan. Kita masuk sini, di dalam laluan hutan dia. Sebelah dia hutan, sebelah dia adalah kelapa sawit. Yang ini nih, sebelah kanan saya adalah hutan. Boleh kawan, ha? Tempat jalan kereta juga apa ini, kawan? Tempat jalan kereta. Jack. Chloe, terima kasih. Vidi Leo. Mari kawan. Tap tap. Ika, terima kasih. Tap tap screen kawan, supaya kamu cinta saya. Besok saya kasih cari kamu lokasi paling baru, kawan. Betul. Ika, terima kasih. Hilang. Oh, tidak. Tu nah, rumah orang mangkali tu, kawan. Tu nah ada sana, mungkin rumah orang lah. Tu nah rumah orang tu. Jauh lah, jauh tu. Rumah orang kali tu, kawan. Rumah orang ni, jauh. Kalau tiada si Ikwan, tiada si Ikwan. Anu, ampus, jangan. Kasihan. Albert, terima kasih kawan. Terima kasih. Terima kasih. Satu orang satu saja, kawan. Jangan satu orang banyak-banyak. Satu orang satu saja itu wishlist. Kalau ada 300 koin, antarlah yang 299. Kalau ada 100 koin saja, antarlah yang 99. Kalau ada 1 koin saja, antarlah yang 1 koin, kawan. Satu orang satu saja. Sebab apa? Sebab kita mau kasih tinggal dorang sejauh yang boleh. Boleh, kawan. Kalvi, terima kasih, Vi. Terima kasih. Kuat, kuan teda. Apa dia bilang si GT? Kuan teda kamai. GT kau. Kalau esok masih lagi kau di Kudat? Masih, cikgu. Masih. Tapi besok saya tidak tahu kita punya lokasi, mungkin di Sungai Karang. Itu kilang lama lah, kawan. Bukan kilang baja yang kita pernah pergi dulu. Kilang besi, kawan. Ada kilang besi di sana. Kita pergi di kilang besi lagi. Mungkin di Sungai Karang lah. Kalau saya tidak salah lah, kawan. Ni hutan saja, kawan, ah. Nda tahu jalan pergi mana. Ini macam ada jalan orang lah. Ni. Macam ada laluan orang lah ni, nah, kawan, ah. Mungkin tempat dorang pergi, mahal mungkin sekarang, kawan, ah. OYO mahal, kawan. Jadi hutan-hutan pun boleh lah. Daripada tiada. Oh, B, terima kasih. Steven, terima kasih kawan. Nanti saya cinta kamu, kawan, ah. Kalau kita dapat nombor 1 kawan, nanti saya cinta kamu. Kalau kita dapat nombor 1 kawan, apa kawan, ah? Kalau kita dapat nombor 1 di sini Gold Elite kawan, berhabis lah kawan. 118,000 follower, terus saya kasih private account kawan, ah. Saya kasih private account, kita buat anu. Kita buat giveaway. Gold bar satu sama baju Borneo Paramitos yang edisi yang sebelumnya. Yang susah sudah mau jumpa, kawan. Boleh kawan? Satu batang gold bar, kawan. Kita buat giveaway. Boleh kawan, ah? Datang kabun saya banyak antu. Cuba kau chat saya, Evan. Terus saya private account ni kawan, kalau kita nombor 1. Yang belum follow tidak dapat lah. Supaya dorang tidak dapat. Yang follower saja yang dapat ikut itu giveaway. Boleh kawan, ah? Jadi ada gold bar dan juga baju Borneo Paramitos yang sebelum-sebelum dia. Ada beberapa helai lah mungkin. Boleh kawan? Aku takut. 1 million sudah, terima kasih kawan. Kalau nombor 1 lah, kalau nombor 2 jangan. Susah juga mau pergi nombor 1 bah itu, kawan. Sangat susah. Laluan dia tidak aura lah kawan, biasa saja. Mari kita sambung perjalanan kita. Inilah Kampung Tajau Laut, kawan. Nah, Kampung Tajau Laut ini adalah kampung yang berdekatan dengan laut sebenarnya. Dan ini laluan memang confirm lah. Takkan ini laluan cari hantu, laluan kelapa sawit. Ini kelapa sawit bah ini, kabun kelapa sawit bah ini, kawan. Terang bulan, kawan, nah. Terang bulan. Dae, terima kasih. Clay, terima kasih. Dae. Tidak aku selalu temu ning. Tanda rukut. Kenapa nama dia Tajau? Entah kawan, tempat buat tajau mungkin. Saya tidak paham, tapi ada tempat buat tajau lah di sini, betul-betul. Mungkin nama dia diambil daripada itu tempat pembuatan tajau lah, kawan. Tajau Laut. Kalau ini bukan Cina yang kasih nama nih, kawan. Kalau yang Cina kasih nama, yang itu Pinangsoo, ya itu kan Cina yang kasih nama, kawan. Sikuati, itu diambil daripada bahasa Hakka bah itu sebenarnya, kawan. Sebab yang duluan membangun ini Kudat adalah orang Cina yang kena bawa daripada Guangdong betul-betul. Walaupun penghuni dia asal ini Kudat adalah orang Rungus. Tapi yang kasih bangun dari sektor ekonomi untuk ini Kudat adalah orang Hakka, orang Hokkien, sama orang made in Thailand itu, kawan. Orang-orang Hokkien. Tapi Hakka kebanyakan lah. Sebab itu bikin heran, kawan, ah. Kudat dia bilang sinonim dengan orang Rungus. Cuma banyak jalan-jalan di sini yang kena ambil bersempena dengan bahasa Cina. Pinangsoo, itu apa, Sinsan. Ah, banyak kawan, ah. Banyak kawan, ah, bahasa-bahasa Cina yang kena guna untuk jalan di sini. Jalan dia, tempat dia, itu. Sebab orang Cina yang kasih bangun di sini. Kan kawan? Aku takut. Angkol, baju tiada? Giveaway saja nanti, kawan. Kamu kena rajin-rajin tengok live lah, kawan. Kalau kamu mau itu baju, tapi dalam cabutan, kawan, ah. Kamu kena rajin-rajin tengok live lah, kawan. Apa syarat dia yang saya tetapkan untuk menang itu giveaway. Satu batang gold bar, tidak besar lah kawan, ah, dan juga baju-baju Borneo Paramitos. Koleksi lama lah. Yang baru tidak sudah. Koleksi lama, kawan. Dulu-dulu punya baju. Lama. Tapi kalau kamu punya badan size XL, kamu dapat size M, memang tidak boleh guna lah, kawan. Tinggal simpan untuk kenangan saja. Tidak ada size. Size bebas. Boleh kawan ah? Boleh kawan ah? Berapa baju? Tidak jual. Kalau kita nomor 1 kawan, saya bikin cabutan bertuah. Saya tidak jual sudah baju kawan, saya tidak bank. Kalau kita nomor 1 itu fandom lah. Susah lah kawan, memang susah mau nomor 1. Kalau kita nomor 2 tidak jadi. Justin, terima kasih. Yang sudah follow saja kawan ah. Yang belum follow nanti memang tidak akan, sebab ini account akan private. Terus private nih. Kalau kita pigi nomor 1, kita private dia selama 1 hari. Untuk kasih laluan, 2 hari, 2 hari. Untuk kasih laluan itu giveaway berjalan. Memang tiada aura lah sini kawan. Tempat orang pergi tumbak buah bah ini kawan. Paling-paling kita jumpa om ni sini. Tiada aura, benci aku. Kan? Boleh nampak SS badan XL, pakai size S 50. Eh, jangan. Tiada aura, tiada aura kawan. Tiada aura. Tiada, memang tiada. Mungkin kita jumpa tenggiling saja ni kawan. Tiada aura sini, biasa saja. Ini hutan bah ni kawan. Sebelah sini adalah hutan. Dah, gia saya punya torchlight sinting. Sebelah sini adalah hutan. Oh, tiada cas sudah torchlight saya. Sebelah sini adalah hutan dan sebelah sini adalah kebun kelapa sawit. Tidak apa, tiada aura di sini, kawan. Saya mau jalan mau pergi hujung, tapi kalau tiada aura bikin panat, kawan. Paling-paling kita berjalan. Om tu ramai sana. Ay, jangan. Hati-hati perangkap payau si om tu lah. Sari tu om, jangan. Assalamualaikum, uncle. Waalaikumsalam. Eh tarabang. Gete bah, si eh tarabang. Kalau jumpa hantu om susah mau halau. Tidak. Tidak hantu om saja. Okey, Papa sih, terima kasih. Ada itu yang warna hitam, hidung besar. Apa, babi? Uncle pura-pura melatah, tidak dapat lah. Getek kah? Sesep ni jangan. Mana boleh lah kawan. Mana boleh kau melatah tanpa rasa, tanpa perasaan. Saya tidak tahu kawan, nah, memang tidak boleh. Tidak boleh lah kawan. Tanpa perasaan terkejut atau tanpa perasaan seram. Kalau menurut saya lah, tidak boleh. Macam mana kawan ah? Sebab melatah bukan perkara yang kau buat. Dia memang perasaan yang akan datang bila itu perasaan takut dan perasaan terkejut bergabung. Iya, aku takut kawan. Macam rimas bah, kau rimas. Kau rimas-rimas, tiba-tiba kau terkejut. Begitu. Kalau tidak, tidak kawan. Ih, ini bah tiada cas sudah, gete. Kalvi, alah, jangan kawan. Alah, jangan dulu. Kalvi, terima kasih. Tapi jangan dulu kawan ah. Bagi kawan-kawan yang ada rezeki untuk subscribe, jangan dulu. Jangan kawan. Sebab kita mau guna itu subscribe kamu di pusingan kedua untuk itu anu. Pusingan kedua untuk itu Live Fest. Boleh kawan? Digerai, terima kasih. Jangan dulu subscribe kawan ah. Selamat Hari Natal. Jauh lagi lah eh. Jauh lagi. Hai, hai Esi. Jangan dulu kamu subscribe kawan. Sebab kita mau guna itu poin kamu, poin subscribe untuk di pusingan akhir. Sebab sekarang konten creator yang besar, Bos Wan, si Aras, di atas kita si Sir Mike, diorang si Daus, diorang sudah habis guna itu subscriber punya poin. Sebab itu diorang boleh sampai juta-juta. Tapi ini belum pusingan akhir. Kita ada pusingan akhir nanti. Di sana nanti kita guna punch card dan guna subscribe, secara otomatik kita duduk di nomor 1. Ya kan kawan, kita kena bermain strategi untuk undian ini. Ini event dia adalah undian kawan. Aku takut. Boleh kawan? Nanti kawan, saya minta kamu 1,000 orang subscribe semua. 28 ringgit kawan, mahal. Tapi kalau 1,000 orang, otomatik kita sudah juta-juta poin kawan. Sengsara dorang mau kejar kita. Nah, kita kena main strategi lah untuk ini. Sebab dorang, supporter dorang terlampau kaya. Jadi dorang ambur-ambur tu hadiah macam biasa saja. Tempat kita tidak boleh. Ada juga kaya sini lah, ada juga kaya. Ramai juga kawan-kawan di sini yang kaya, tapi kita kena main strategi supaya tidak banyak kita habis koin. Kita kena main strategi juga kawan. Boleh kan kawan? Ada aura tiada eh? Tiada. Maha apa gia, maha apa kawan? Bolehlah kawan. Mari kita sambung perjalanan kita. Jangan dulu subscribe kawan ah. Sebab kita masih duduk di nomor 4 bah. 20 ke atas masih layak lagi. Nor apa? Nor Aisyah. Di mana nih? Di Tajau Laut, Kudat kawan. Biarlah kita tidak duduk di nomor 3. Tiada juga hadiah untuk ini kawan. Jangan ketinggalan sajalah. Jangan kita terus duduk di nomor 20 sajalah kawan. Kita duduk di nomor 5 ke atas begitu pun boleh sudah kawan. Boleh. Round 2, 22 jam. 22 jam dari sekarang. Jadi berarti last ini hari kawan. Ndak payah sudah kawan. Ndak payah kita pikir tentang itu sudah. Last ini hari. Untuk kita tembus pergi round kedua. Round kedua kita subscribe berhabis. Siapa yang belum subscribe kawan, kasih sedia 30 ringgit di dalam bank. Untuk kita subscribe. Supaya kita boleh tembus pergi peringkat nomor 1. Saya rasa lah kawan ah. Angkal baca dulu komen. Komen mana? Banyak komen kawan. Giveaway modus. Boleh. Maknoy, terima kasih. Adakah? Tidak seram. Sini tidak seram kawan. Di rumah dia ada sikit dan di jalan mau turun bawah. Mari kita pergi sana. 1,000 orang kawan, kalau kita subscribe, gila. Kita dapat berapa dolar kawan? 3 dolar mungkin. 4 darab 3, 12. Tidak, 5 dolar. 5 darab 3, 15. 1,500 poin untuk satu orang. Kali 1,000 cuba. Dorang boleh kejar kah tidak? Tidak boleh. Kan? Mau jual mentua, tidak laku. Jual, kawan. Mentua pun jual. Ipar kamu yang kuat minum jual. Jalan motor gini. Tidak orang sini. Boleh melilit terus. Tadi live di sebelah keluar si Kunti, syukur, kawan. Kalau dorang ada rezeki mau nampak. Tapi kalau saya, susah lah. Memang susah. Kalau nampak pun bayang-bayang saja. Kalau dorang ada rezeki mau nampak, boleh lah itu, kawan. Kalau macam kita susah sikit. Kalau saya lah sini. Kawan, di gerai, terima kasih. 1 million, 1,000 share. Hei, terima 1.1, kawan. Terima kasih, kawan. Kawan kuat minum boleh kah? Jual juga itu, kawan. Mentua sama ipar-ipar saya bagus, angkol. Kalau jual adik-beradik boleh? Tidak boleh, mentua juga, kawan. Jual ipar lah. Kasut, terima kasih. Kawan, kita perlukan itu, kawan, ah. 18,400, kita ada di Gold Elite. Nombor 1. Kita perlukan yang ini. Seberapa banyak lah kamu yang boleh hantar. Tapi jangan untuk dua hadiah untuk dari satu orang. Satu orang satu saja. Jadi orang yang berbeza, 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 berbeza. Kita perlukan itu sebenarnya untuk kita menang itu live fandom. Jual modos, getek kawan. Elmer, terima kasih. Kenix, terima kasih. 299 koin. Ini tamat 15 hari bulan, kawan. Yang ini punya event. Sekarang tidak tahu berapa hari bulan. Ini rumah dia, kawan, tapi kita sudah pigi sini tadi. Dan aura dia pun boleh tahan panas lah di dalam dia, tapi biasa saja. Sini yang seram, kawan, di bawah sini. Di sinilah dorang selalu nampak konon. Yang itu sosok perempuan, kawan, berkeliaran di kawasan sini. Waktu siang pun baik. Bukan waktu malam dorang nampak, kawan, ah, siang-siang. Waktu hujan-hujan panas, dorang boleh nampak itu sosok perempuan berjalan di sini. Oh, amazing. Berapa poin kalau subscribe? Berapa dolar kalau 25, 28 ringgit? Itu pertanyaan dia, kawan. Berapa dolar kalau 28 ringgit? 4 darab 5, 20, 4 darab 6, 6 darab 4, 24. 7. 7 darab 3, 21. 2,100 poin. Untuk subscribe, kawan, 2,100. Kali 1,000, coba. Kali 100 lah, kawan, coba. Coba kamu matematik, kawan. 2,100 kali 1,000. 2 juta, kawan, 2 juta. Banyak tomuning. Kalau ada lah, Dino. Kalau ada. Saya jumpa anu saja lah, saya jumpa itu slow loris. 2 juta kah? Berapa, kawan? Coba mari kita kira, kawan, dulu. 2,100 kali 100 orang. 210,000. Kalau 1,000 orang, 2 juta. Susah dorang mau bubut-bubut, kawan. 2 juta. 2 juta poin. Itulah saya bilang, jangan dulu subscribe sekarang. Nanti kita masuk di next stage, baru kita subscribe berhabis. Lain lagi yang punch card, kawan. Kan? Salam, bos, salam. Terima kasih sudah datang, kawan. Mari kita mau turun sudah, kawan. Di sebelah sini, konon dorang bilang ah, kawan, selalu kena nampak. Yang pernah dorang nampak. Yang orang yang pernah tinggal di rumah selepas kena jumpa mayat, dorang renovate lah konon ni rumah, lepas tu dorang tinggal sana. Saya tidak tahu berapa ramai, mungkin satu keluarga ataupun pekerja-pekerja dia. Jadi ndak tahan tinggal sana, kawan, ah, selalu konon dorang nampak tu perempuan berjalan-jalan di kawasan sini, luar sampai di bawah, kawan. Baik pun siang, kawan, ah. Baik pun siang, jangan tunggu malam lah. Siang-siang, hujan-hujan panas, berjalan-jalan dorang nampak. Ada kah? Ada. Sawit kah? Sawit. Tapi mau balik sudah lah. Hantu getek. MJC, terima kasih. Terima kasih, kawan. Kita pigi tinguk tu slow loris lah. Kalau tidak jumpa hantu, kita tinguk slow loris lah, kawan. Boleh? Ngam-ngam hujan panas tu siuk. Itu MJC, terima kasih. Harap-harap sampai tu target kan, angkol, 1,000. Harap-harap berhenti sudah tap-tap. Dorang begitulah itu. Nas, getek sikit dorang. 1.1 million. Tomuning tu apa, Mai? Munsang. Munsang, kawan. Tomuning tu munsang. Ini slow loris tondoyutung, kawan, yang slow dia berjalan. Tondoyutung. Saya ndak tahu kalau bahasa Melayu dia apa, kawan, ah. Tondoyutung ke? Apa, kawan, ah? Tondoyutung ke? Yang itu tondoyutung apa Melayu dia, kawan, ah? Kukang bukan. Bos, bau sawit kuat. Ini kelapa sawit, kawan. Kelapa sawit orang. Dia punya bos di Singapura bah ni, kawan. Ni nah sawit dia. Apa, kawan, ah? Apa itu? Haiwan pemalu lah. Apa nama? Tomuning tu pusas itu. Kawan, ada tap-tap screen. Kongkang. Bukanlah. Kongkang kah? Saya tidak tahu lah Melayu dia tu. Itu slow loris, saya tidak tahu. Apa Melayu dia? Melayu untuk slow loris. Slow loris tu orang putih, kawan. Kangkung, kongkang, ya kah kongkang? Kongkang. Oh iya, kongkang. Kongkang kah, betul kah? Kojang. Loris perlahan. Ndak tahu lah, getek kamu. Malu-malu kan, nah. Malu-malu tu kucing. Malu-malu tu kucing. Malu-malu tu binatang, kawan. Dia pelan-pelan. Tadi kita jumpa dia di sini lah. Ada satu ekor, kawan. Entah dia sudah pulang kah belum. Pelan-pelan dia jalan tu. Slow motion. Haha, janganlah ketawa, getek. Good morning from Africa. Pacat tiga. Bukuang tu dia tu macam muka si Tumatik. Ai, jangan jahat. Jangan jahat, kawan. Walaupun sama. Tidak apa. Tidak apa, otomatik. Main-main saja. Bencerot. Bahaya tu tonduyutung. Silent, silent. Ah, iya kah, bahaya kah, kawan? Burung, terima kasih burung hantu. Aduh, apa kena kita, tek? Salam dari Sarawak, Mike. Terima kasih, kawan. Terima kasih. Live daripada Sabah, Mike. Cuma itulah, kadang seram, kadang tidak seram. Tu nah kawan-kawan saya kalau mau nampak lampu. Itu kawan-kawan saya. Sana dorang jauh. Saya sengaja datang satu orang, kawan. Memang begitulah. Saya di Kudat bah ini. Jadi dorang di sana, saya jalan pigi tempat lain. Sana pun ada lokasi hutan simpan, kawan. Hutan simpan. Sama tempat kena jumpa mayat pemandu taksi, kawan. Di sana. Tiada sudah, kawan, ah, itu binatang. Itu. Tiada sudah. Tidaklah, kawan, ah. Sampai sini, ah, kawan, ah. Menurut cerita dorang, sampai di sini, dorang nampak itu sosok perempuan. Dalam keadaan siang pun baik, hujan-hujan panas. Tahu hujan panas, kawan? Yang masih ada matahari, cuma dia hujan renyai-renyai. Masih kuat matahari, dia hujan renyai-renyai. Sampai di sini bawah, berjalan, kawan, ah. Menurut dorang lah. Menurut cerita yang saya dapat lah. Tapi, kalau saya, untuk malam ini, saya ada nampak dua benda. Satu, sosok perempuan lah berdiri di depan saya tadi. Macam lah, macam kabus-kabus. Tiada sudah slow loris dia tadi di sini. Satu sosok putih juga, macam cahaya putih atau kain putih yang laju melintas di pintu. Entah apalah. Biarlah itu, kawan. Kita mau balik pigi base. Burung hantu, terima kasih. Sloth nama dia, uncle, kalau search di Google. Ya kah? Selamat tengah malam, bosku. Terima kasih, Jen, daripada Menggatal. Terima kasih, kawan. Rinukut ada. Tadi ada sini. Rinukut kah tu? Tu, nah sudah di atas. Nah, tidak bohong, kawan. Tu, nah sudah di atas. Kamu nampak? Ni, nah dia di atas, kawan. Alah, hilang sudah. Mana dia tu? Tu, nampak kah? Tu, tu, tu. Nah, tu. Itu sudah dia. Ini bukan balan-balan, kawan, ah. Ini yang slow loris tu. Itu binatang yang slow pelan-pelan, bukan hantu itu. Bukan hantu, kawan. Binatang yang berjalan pelan-pelan, slow loris tu. Ni suka dia. Itu, kawan, ah. Ramai indigo. Janganlah. Tonduyutung. Itulah, kawan, ah. Slow loris lah nama dia tu. Kalau dalam bahasa Melayu tidak tahu. Kalau dalam bahasa Dusun, nama dia tonduyutung. Kalau Melayu tidak tahu lah. Nanti saya cuba carilah, kawan. Sebab ini binatang macam tiga kali sudah kah saya jumpa ni. Tiga kali sudah saya jumpa ini binatang. Jalan-jalan. Ada di Google. Hai HOC. Terima kasih, kawan. Mari kita sambung perjalanan. Kita mau balik pigi base sudah, kawan. Jadi sementara kita di dalam perjalanan, bantu saya untuk tap-tap screen. Itu base dia. Itu beberapa orang ada di sana, kawan. Itu kawan-kawan saya di sana. Madam Yong, terima kasih. Miss Komodori, terima kasih, kawan. Terima kasih. Madam Yvonne, terima kasih. Alah, tiada hari night, tiada hari night. Ini malam mau uji nyali pun macam dia punya aura lari-lari bah, kawan. Besok mungkin kita pergi cari tempat yang entah macam mana, kawan, ah. Besok kita mau dapat tempat mana. Mungkin kilang, mungkin hutan. Kalau hutan, kawan, tu dah hutan, kawan, di depan hutan simpan. Tempat orang mati accident bah di depan sana itu, kawan, di depan kuburan. Di depan tu ada kuburan, jauh sikit lah. Ada kuburan, kawan, lepas tu ada orang mati accident. Bagus cuaca, bagus cuaca. Mike Baju, bagus cuaca ini malam. Apa bah web murah? tiktok/coin. www.tiktok/coin. Murah lah sikit, kawan, daripada kamu beli terus direct daripada aplikasi, mahal. Sebab dorang mau bayar Google Play. Kalau kamu beli daripada web, murah sikit. Sikit lah, tidak murah sangat. Di KB hujan, sini tidak lah. Si Sendras, terima kasih. Terima kasih, kawan. Sampai, kawan. Boleh, AR. Terima kasih. Pin gia apa nama web. Hai, GT. Ini beli koin murah lah, kawan, ah. Ini beli koin murah, dia, TikTok. Kalau kamu nampak lah. Itu. Dia jual murah tu di web. Murah sikit lah. Tidak juga terlampau murah lah, kawan, ah. Ada yang 35 sen. Ada 35 sen bah, kawan. 35 sen, 35 koin dia jual. Jadi bolehlah untuk kita punch card, punch card. Saya tidak tahu berapa sen saja. Kalau di sana lah. Sana lah orang kamu takajut-takajut nampak tu singa tiada harga sebab dorang beli sana. Murah sikit. Banding kau beli di TikTok, gila. Bingung kita, kawan. Bos Mamai, terima kasih. Jadi untuk di next round untuk kita punya Live Fest, sekarang kita ada di nombor 4 lah, boleh lah, kawan. Kita hold di nombor 20. Untuk di next, kawan, kita kena subscribe beramai-ramai. Kamu kena kasih korban 28 ringgit 99 sen per orang. Kalau dapat 1,000 subscribe, confirm kita nombor 1. Confirm, kawan. Sekarang jangan buang duit untuk subscribe, sebab oke juga lah, kawan, ah, untuk melayakkan kita pigi peringkat 20 terbaik. Tapi untuk next betul-betul kita perlukan tu. Sekarang tidak lagi, kawan. On, kawan. Mahal. Eze, terima kasih. Sebab sekarang content creator yang di atas kita, diorang sudah guna itu subscribe. Cuba kamu pi tengok diorang Aras. Cuba kamu pi tengok diorang Boswan. Diorang punya subscriber beratus-ratus sudah. Sebab mau kasih naik, padahal diorang lupa yang ini adalah putaran ke-20. Hadiah dia sama saja, kawan, kau dapat plak nama saja. Nombor 1 sampai nombor 20, kawan, hadiah dia itu juga, dapat stiker saja. Tidak apa. Untuk di pusingan ini nanti hadiah dia yang besar. Dia punya ada kena invite mau pi anu, kawan. Ini kategori leader, kawan, kena invite pigi red carpet ini, kawan, pigi di KL. Justin, terima kasih. Aduh, hadap no, besok kita jumpa lagi, kawan. Madam, terima kasih. Terima kasih support kamu, kawan, ah. Nanti betul-betul saya perlukan untuk next round. Lusa kah? Lusa kah, kawan? Saya perlu support kamu untuk subscribe 30 ringgit. Itu betul-betul kita kasih tinggal diorang sejauh yang boleh. Kalau dapat 1,000 orang, kita ada 2 juta poin. Siapa lagi yang dapat kejar, kawan, dalam keadaan begini? 2 juta poin. Tak poin. Pegang dulu, jangan, nanti habis. Nanti aku kasih pegang kau sikit. Mungkin kau getek. Nanti kita subscribe ramai-ramai, kawan. Supaya kita boleh dapat satu orang menghasilkan 2,100 poin. Kurang lebih lah 2,000 poin. Kalau 1,000, 2 juta poin. Kan? Diorang si getek ni. Ini semua getek, kawan. Cuma diorang pigi tempat lain lah. Seharian diorang tengok live, kawan, ha? Diorang bukan explore. Ini si Asri, ini si getek, si Cowboy, si Cowboy naik kuda. Ini, tahulah si getek nama dia. Abang getek. Ni semua getek, kawan, ha? Yang itu macam getek juga. Apa hal kamu? Penat juga lah, kawan. Terus sudah kau. Nda boleh cakap orang tua begitu. Kau macam memaki orang tua bah itu. Mentokok tu, mentokok. Itu yang kau tunggu-tunggu kan? Kau bikin trip kan beta. Kau getek bah saya rasa. Dino, terima kasih. Boleh, kawan. Untuk next, kita perlukan, betul-betul kita perlukan kamu punya subscribe.